ཁྲུང་ཁྲུང་དཀར་མོ། བྱ་དེ་ཁྲུང་ཁྲུང་དཀར་མོ། གཤོག་རྩལ་ང་ལ་གཡར་དང་། ཐག་རིང་རྒྱང་ནས་མི་འགྲོ། ལི་ཐང་བསྐོར་ནས་སླེབས་ཡོང་ཟེར་གྱི། ཕེབས་པའི་ཨ་ནི་བླ་སྤྲུལ་རྣམ་པ་ཚོ་དང་། ཨ་ནི་མཁས་དབང་རྣམ་པ་ཚོ་བཅས། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་དེ་ཚོགས་བཅར་བ་ཚང་མ་ལ་ཨ་ནི་གུས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡ་ཡིན། ད་ངའི་རྩོམ་ཤོག་འདི་ཁ་བྱང་འདི་རིང་པོ་རེ་ཅིག་ཡོད་རེད་དེ་ཡིན་ནའི་ནང་དོན་རིང་པོ་མེད། དེ་རྗེས་སྐར་མ་ཁ་ཤས་ནང་ལ་མཇུག་བསྒྲིལ་བཞག་ནའི་མ་ཐུབ་པ་གལ་མེད། གཙོ་བོ་འདི་ངས་ཞུ་ཡ་དེ་འདི་ཡིན། རྒྱལ་དབང་སྐུ་ཕྲེང་དྲུག་པ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་མོན་ཡུལ་ལ་འཁྲུངས་པ་དེ་ལ་དོགས་པ་ཐེ་ཚོམ་སུ་གཅིག་གིས་བྱེད་ཡ་ཡོད་མ་རེད། བྱེད་དགོས་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ཐག་ཆོད་བསྡད་ཡོད་རེད། རྒྱལ་དབང་སྐུ་ཕྲེང་དྲུག་པ་དེ་ཡི་ལྔ་པའི་ཡང་སྲིད་ལ་ངོས་འཛིན་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ 1600 97 དགུང་གྲངས་ 15 འི་ཐོག་ལ་ཨ་ནི་པོ་ཏཱ་ལའི་ཚོགས་ཆེན་གྱི་ནང་ལ་ཡང་སྲིད་ཁྲི་འདོན་བྱས་པ་དེ་ཡང་ཡོངས་གྲགས་རེད། དེ་ཁྲི་འདོན་བྱེད་སྟངས་དེ་ཡང་ཁྲི་འདོན་ད་ལྟ་ཡིག་ཆ་སྡེ་སྲིད་ཀྱིས་བྲིས་པའི་ཡིག་ཆའི་ནང་ལ་ཡིན་ན་མཚན་ཁོ་རང་ལ་སྡེ་སྲིད་དང་ཨ་ནི་བསྟན་འཛིན་དཱ་ལའི་ཁཱན་ དབུས་པའི་ཨ་ནི་བོད་སོག་གི་ཨ་ནི་ཆེ་དགུ་ཚང་མའི་དབུས་སུ་ཟེར་ཚིག་བྲིས་འདུག་བ། དེ་སྡེ་སྲིད་དང་བསྟན་འཛིན་དཱ་ལའི་ཁཱན་ཟེར་དེ་སུ་རེད་ཟེར་ན། བསྟན་འཛིན་དཱ་ལའི་ཁཱན་དེ་གུ་ཤྲི་ཁཱན་གྱི་བུ་རྒན་པ། སྐབས་དེ་དུས་སྡེ་སྲིད་གུ་ཤྲི་ཁཱན་གྱི་བུ་དེ་དགའ་ལྡན་ཕོ་བྲང་སྲིད་གཞུང་ཚུགས་ཚར་བའི་རྗེས་ལ་རྒྱལ་པོའི་མཚན་གནས་རེད་བ། བྱས་ཙང་ཁོང་རྣམ་གཉིས་ལ་རྒྱལ་བ་ལྔ་པའི་གསུང་རྣམ་དང་དེ་ཚོའི་ནང་ལ་ག་རེ་གསུངས་བསྡད་པ་རེད་ཟེར་དུས་མཆོད་ཡོན་གཉིས་མཆོད་ཡོན་གཉིས་ཟེར་ནས་གསུང་གི་ཡོད་པ། བྱས་ཙང་མཆོད་ཡོན་གཉིས་ཀྱིས་དབུས་པའི་བོད་སོག་གི་ཆེ་དགུ་ཚང་མ་འཛོམས་ས་དེ་ལ་ཨ་ནི་རྒྱལ་བའི་ཡང་སྲིད་ལ་ཁྲི་འདོན་བྱས་པ་འདི་ཐག་ཆོད་པ་རེད། དེ་ནས་བྱས་ནས་དགུང་ལོ་ 15། 1697 ནས་དགུང་གྲངས་ 20 ཐམ་པ་ལ་ཕེབས་ནས་ད་དགེ་སློང་གི་སྡོམ་པ་བཞེས་ཡས་ཀྱི་དེའི་སྐབས་མཚམས་དེ་ལ་ད་ 1702 དེ་ཡོད་རེད། དུས་ཡུན་དེ་གི་བར་དེ་ལ་ཨ་ནི་རྟ་དབང་གི་ཡུལ་འདི་ལ་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་དང་རྒྱལ་བའི་ཡུམ། ཨ་ནི་སྡེ་སྲིད་དེ་གྱད་དེ་གིས་ ཨོ་རྒྱན་གླིང་གཙོས་པའི་ས་ཁུལ་འདི་གི་སྒང་ལ་ཨ་ནི་དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་གསར་འཛུགས་དང་ཨ་ནི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་རྟེན་གསར་བཞེངས་བྱས་པ་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་དེ་བསྡུས་བསྡུས་ཞུ་ཡ་ཡིན། དེ་བསྡུས་བསྡུས་ཞུ་ཡ་ཡིན། འདི་དཔེར་ན་རྟ་དབང་དགོན་པ་འདི་རྒྱལ་དབང་ལྔ་པའི་བཀའ་དགོངས་གཞིར་བཟུང་གིས་ 1680 ཐམ་པ་ལ་ ཕྱག་བཏབ་པ་རེད། འདི་རྒྱལ་བ་ལྔ་པ་དགོངས་པ་མ་རྫོགས་ཀྱི་ལོ་ 2 ཀྱི་སྔོན་ལ་རེད། རྒྱལ་བ་ལྔ་པའི་སྐུ་ཚེ་མཐའ་མཇུག་ལ་རྟ་དབང་དགོན་པ་ཕྱག་བཏབ་ཡས་འདི་དང་དུས་མཚུངས་ལ་བོད་ཀྱི་མཐའ་མཚམས་ལ། ལྷག་པར་དུ་བོད་ཤར་ཕྱོགས་ཀྱི་མཐའ་མཚམས་ལ། ཨ་ནི་རྒྱ་བོད་གཉིས་ཀྱི་མཐའ་མཚམས་ཀྱི་ས་མཚམས་ལ་གར་སོང་རེད། རྒྱལ་ཐང་རྩི་ཤག་དགོན་འདི་དང་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་དགོན་པ་རེད། རྒྱལ་ཐང་རྩི་ཤག་དགོན་ཤུལ་མེད་ལ་ཕྱིན་པ་དེ་གི་ས་ཁུལ་དེ་ལ་ཨ་ནི་རྒྱལ་ཐང་དགའ་ལྡན་སུམ་རྩེན་གླིང་བཞེངས་ཡས་དང་གཅིག་མདོ་ཁམས་དར་རྩེ་མདོ། དར་རྩེ་མདོ་ལ་ 1677 གྱི་ལོར་དགའ་ལྡན་འགྲོ་ཕན་གླིང་ཕྱག་བཏབ་ཡས་དང་གཅིག་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ས་ཁུལ་དེའི་ཁུལ་ལ་མི་ཉག་ཁུལ་ལ་དགའ་ལྡན་ཆོས་གླིང་དང་དགའ་ལྡན་ལྷ་རྩེ་འདི་གྱད་དེ་ཕྱག་བཏབ་ཡས་དང་རྟ་དབང་ལྷ་རྩེ་བཏབ་ཡས་འདི་དེ་རྒྱལ་བ་སྐུ་ཕྲེང་ལྔ་པའི་སྐུ་ཚེ་མཐའ་མཇུག་གི་ དགོན་པ་ཕྱག་བཏབ་པའི་གྲས་རེད། དེའི་གི་ནང་ནས་རྟ་དབང་དགོན་པ་འདི་རྒྱལ་བ་དྲུག་པ་ས་ཁུལ་འདི་ལ་འཁྲུངས་པའི་རྒྱུ་མཚན་བྱས་ནས་དགོན་པ་ཕྱག་བཏབ་པ་དེ་གྱད་ཀྱི་ནང་ནས་དམིགས་བསལ་གྱི་གཟིགས་རྟོག་ཆེ་དང་ཨ་ནི་དེ་གནང་འདུག་ག་འོ་དེ་གཅིག་ཤེས་དགོས་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་རྒྱལ་བ་དྲུག་པ་འདི་ལ་འཁྲུངས་མེད་ན་དགོན་པ་དེ་གྱད་འདི་གཅིག་མཚུངས་རེད། ད་དགོན་པ་དེ་གྱད་འདི་ང་ཚོ་ག་རེ་ཟེར་དུས་དེ་གྱད་འདི་ཆོས་ཕྱོགས་གཅིག་པོ་གི་བསྟི་གནས་མ་རེད། དགའ་ལྡན་ཕོ་བྲང་གི་ཆོས་སྲིད་གཉིས་ཀྱི་བསྟི་གནས་རེད། དགོན་པ་དེ་གྱད་ཀྱི་བརྒྱུད་ནས་ཡུལ་ལུང་དེ་གྱད་དེ་ལ་ཆོས་དང་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་དབང་ལུང་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་ཡིན་ཙང་དགའ་ལྡན་དེ་ལ་དང་པོ་དེ་ལ་དུས་ཡུན་དེ་གི་བར་ལ་ཨ་ནི་རྟ་དབང་དགོན་པ་དང་རྟ་དབང་དགོན་པ་གཙོས་པའི་ས་ཁུལ་འདིའི་སྒང་ལ་ཞིག་གསོ་རྒྱ་ཆེ་ཆེ་རབ་ཏུ་ག་རེ་བྱས་པ་རེད་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། ད་ངས་འདི་ཡིག་ཆ་འདི་གྱད་གཞི་བཞག་ས་དེ་འདི་གྱད་ཡིན། རེད་པ། ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དཀར་ཆག་ད་ལྟ་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་རྟེན་བརྟེན་པ་གསར་བཞེངས་བྱེད་སྟངས་བྱས་པའི་སྐོར་དེ་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོའི་མཚན་ཐོག་ལ་ཡོད་མ་རེད་དེ། ཡིན་ནའི་རྒྱལ་བ་མཚན་ཐོག་དྲུག་པས་བྲིས་པ་རེད་ཟེར་ནམ་རྒྱུན་ངོས་འཛིན་བྱེད་དེ་དེ་གཅིག་དེ་བྲིས་ཡས་ཀྱི་དུས་ཚོད་དེ་ Michael Aris ཀྱིས་ 1701 ལ་ངོས་འཛིན་བྱས་ཤག་ད་ Michael Aris ང་ཚོའི་དངོས་གནས་དྲང་གནས་བོད་རིག་པའི་ཨ་ནི་ཞིབ་འཇུག་པ་སྔ་ཤོས་ཀྱི་གྲས་རེད། ཚང་མས་ཆ་བཞག་ས་རེད། ཁོ་རང་འདི་ལྷག་པར་དུ་མོན་དང་འབྲུག་གི་སྐོར་ལ་ཁོ་རང་གིས་ཧ་ལས་པའི་ཞིབ་འཇུག་ནན་པོ་བྱས་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ག་དེ་ 1706 འདི་ལ་རྟ་དབང་དཀར་ཆག་བྲིས་ཡོད་དེ་གཞི་བཞག་དེ་རེད། དེ་ནས་སྡེ་སྲིད་ཀྱི་རབ་གསལ་འདི་གར་སོང་རེད། 1698 སྔོན་ལ་བྲིས་པ་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དེའི་སྒང་ལ་རྟ་དབང་ལྷ་རྩེ་དགོན་པ་འདི་ལ་ཡོད་དེ་ཉིད་ཀྱི་ད་ལྟ་རྒན་གྱིས་རོབ་ཙམ་གསུང་གྲབས་བྱས་སོང་། རྒན་གྱིས་ཕལ་ཆེར་ངས་འདི་ཆ་ཚང་རེ་གསུངས་ན་ད་དེ་ནས་མར་བྲོས་འགྲོ་དགོས་བསམ་སོང་རེད་བ། རེད་བ། ངས་དེ་ལབ་ཡ་དེ་ཤོར་གྲབས་བྱས་སོང་ཨ། རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་བཀའ་འགྱུར་གསེར་བྲིས་པོ་ཏི་ 80 གྱ་གྲངས་གཅིག་དང་བཀའ་འགྱུར་སྐྱ་བྲིས་པོད་ 103 ཡོད་རེད། དེ་གཉིས་གཉིས་དེ་ཤོག་ལྷེ་རེ་རེ་ནས་ངས་ཀྱིས་བལྟས་ཡོད་རེད། ཤོག་ལྷེ་རེ་རེ་ནས་བལྟས་ནས་དཔྱད་པ་ཅིག་བྱས་ཡོད་རེད། དེ་རྗེས་དེ་གི་གྲུབ་དོན་གཞི་བཞག་ནས་བྱས་རེད་བ། དེ་ནས་རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་བཞུགས་པའི་བཀའ་འགྱུར་དེ་གཉིས་གཉིས་ཨོ་རྒྱན་གླིང་ནས་ཡར་ཕེབས་པ་དེ་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་རེད། དེ་བཀའ་ཤོག་ཡོད་རེད། ག་ཚ་ག་འདྲས་ཕེབས་པ་ག་དུས་ཕེབས་པ། དེ་གི་བཀའ་ཤོག་དེ་གྱད་དེ་གཞི་བཞག་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ངས་འདས་པའི་ལོ་ 20 རྩ་གྲངས་ཅིག་གི་རིང་ལ་ལྷག་པར་དུ་རྟ་དབང་ལ་ང་ཐེངས་བཞི་ཡོང་ནས་ངས་ཀྱིས་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ཡིག་ཆ་དང་ས་ཁུལ་འདི་གྱད་དེ་དོ་སྣང་བྱས་ཡོད་རེད། དེ་གྱད་དེ་གཞི་ལ་བཞག་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ད་རེས་དེ་གྲུབ་དོན་གཅིག་བཞག་གི་ཡིན་རེད་བ། ཨ་ནི་འདི་གྱད་དེ་དཔྱད་པ་བྱས་ནས་ཡིག་ཆ་འདི་གྱད་དེ་གཞི་བཞག་ཁུངས་འདི་ལ་བཞག་ནས་བྱས་ན་དཔྱད་པ་བྱས་པ་ངས་ཀྱི་གྲུབ་དོན་འདི་འདྲ་ཞིག་འདུག་ཟེར་ནས་ངས་བཞག་ཡ་དེ་ཨ་ནི་ད་ག་རང་ལ་ཡིད་ཆེས་ཆ་འཇོག་གནང་འོས་པ་ཅིག་འདུག་མི་འདུག་དེ་ལྷན་རྒྱས་ཚོས་ཐུགས་ཞིབ་གནང་ཡ་རེད་མ་གཏོགས་ངས་ཀྱི་འདི་རེད། ཨ་ནི་ད་ནི་འདིར་ཆ་བཞག་དགོས་རེད་ཟེར་གསུང་གི་ལབ་ཡ་ཡོད་མ་རེད་བ། དང་པོ་དེ་ལ་འདི་རེད། དཔེར་ན་རྟ་དབང་ལྷ་རྩེ་རྣམ་རྒྱལ་ལྷ་རྩེ་འདི་ད་ལྟ་གོང་དུ་བཤད་པའི་དགོན་པ་འདི་གྱད་རྒྱལ་བ་ལྔ་པའི་སྐུ་ཚེ་སྨད་ལ་ཕྱག་བཏབ་པ་དེ་གྱད་ཀྱི་ནང་ནས་དམིགས་བསལ་གྱི་གཟིགས་རྟོག་ཆེ་བ་བྱུང་སྟངས་ག་རེ་འདུག་ཟེར་དུས་འདི་ཅིག་འདུག་ག། བཻ་སེར་སྡེ་སྲིད་ཀྱི་བཻ་སེར་གྱི་ནང་ལོགས་ལ་འདི་ཅིག་དྲངས་འདུག་ག། འདི་རེད། དང་པོ་དེ་ལ་སྡེ་སྲིད་ཁོ་རང་གིས་འདི་གསུངས་འདུག་ག། རྒྱལ་བ་ལྔ་པའི་ས་མཚམས་དང་བོད་ཀྱི་མཐའ་མཚམས་ལ་དགོན་པ་ཕྱག་བཏབ་པ་དེ་གྱད་ཀྱི་ནང་ལ་མང་ཆེ་བའི་ནང་ལ་འཆད་ཉན་དང་གྲུབ་མཐའ་ཚུགས་ཡོད། དེ་གི་ནང་ནས་རྟ་དབང་དེ་ཡང་གྲུབ་མཐའ་ཚུགས་ཡོད་མཁན་གྱི་གྲངས་ཡིན་ཟེར་ནས་མིག་དཔེ་གཅིག་གནང་འདུག་ག། དེ་ནས་སྡེ་སྲིད་ཀྱིས་དེ་གི་སྐབས་དེ་ལ་འདི་གི་བར་དེ་ལ་ལོ་ 18 ཡས་མས་ཅིག་མ་གཏོགས་ཡོད་མ་རེད། དུས་ཡུན་དེ་གི་རིང་ལ་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། དགེ་འདུན་གྱི་ཞལ་གྲངས་དེ་ལ་བལྟས་ན་ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་གྱི་གཟིགས་སྐྱོང་རོགས་ལྷག་པོ་ག་འདྲས་གནང་ཡོད་ས་རེད། དེ་ཅིག་ཧ་གོ་ས་རེད་བ། འདི་གི་ནང་ལ་སྡེ་སྲིད་ཀྱིས་གསལ་པོ་བྱས་ནས་ལབ་འདུག་ག། རྟ་དབང་དགོན་པ་ཕྱག་བཏབ་མཁན་གྱི་མཁན་ཐོག་དང་པོ་མེ་རག་བླ་མ་རེད། དེ་བཤད་དགོས་ཡོད་མ་རེད། མཁན་ཐོག་གཉིས་པ་དེ་དེ་རེད། ག་རེ་ཟེར། འཕྱོངས་རྒྱས་པ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ། འཕྱོངས་རྒྱས་པ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་འདི་ད་རང་མ་གི་ 1679 གི་ལོ་ལ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། རྒྱལ་ཐང་དགའ་ལྡན་སུམ་རྩེན་ཕྱག་བཏབ་མཁན་དེ་གི་མཁན་ཐོག་དང་པོ་དེ་འཕྱོངས་རྒྱས་པ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཅིག་འདུག་ཕལ་ཆེར་ད་རང་ཡར་བཏང་གནང་ཡོད་ས་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་འཕྱོངས་རྒྱས་པ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་འདི། འཕྱོངས་རྒྱས་པ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་འདི་ཕལ་ཆེར་རྟ་དབང་དགོན་པའི་མཁན་ཐོག་གཉིས་པ་དེ་རེད། འདི་ཕེབས་ཡ་འདི་ཕལ་ཆེར་ 1694 ཡས་མས་ལ་ཕེབས་ཡོད་ས་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན། དེ་གི་ལྗགས་རྩོམ་གནང་བའི་ད་ལྟ་རྟ་དབང་དགོན་པའི་བཅའ་ཡིག་བསྡུས་པ་ཅིག་ཡོད་པ་ད་ལྟ་འདུག་ག། བཅའ་ཡིག་བསྡུས་པ་དེ་སྡེ་སྲིད་ཀྱི་བཀའ་དགོངས་གཞི་བཟུང་གི་ཐོག་ནས་སྡེ་སྲིད་ཀྱི་ 1694 ལ་ཨ་ནི་བཅའ་ཡིག་འདི་འདྲས་ཅིག་བརྩམ་དགོས་ཡ་གི་བཀའ་དགོངས་བྱུང་བ་གཞི་བཞག་གི་ཐོག་ནས་ 1695 ནས་ 98 ཀྱི་བར་ལ་ལྗགས་རྩོམ་གནང་བ་ཡིན། དེ་ནང་གསལ་པོ་འདུག་ག། དེ་གི་ནང་ལོགས་ལ་རྟ་དབང་དགོན་པའི་སྐོར་དེ། མཁན་ཐོག་གཉིས་པ་དེ་རེད། མཁན་ཐོག་གསུམ་པ་དེ་ཨ་ནི་དེ་རེད་འདུག། ངག་དབང་ནོར་བུ་ཞུ་མཁན་དེ། མཁན་ཐོག་གསུམ་པའི་སྐབས་ལ་ད་ལྟ་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ཨ་ནི་གསང་བ་འདུས་པ་དང་གང་ལྟར་ཕྱག་བཞེས་ག་རེ་ཡོད་པ་དེ་གྱད་དེ་ཚང་མ་དེའི་སྐབས་ལ་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་ཕྱག་རྒྱུན་དེ་གྱད་དེ་ཚུགས་ཡོད་དང་དེ་གྱད་དང་ལྷག་པར་དུ་དེ་ལ་དགེ་འདུན་གྱི་ཞལ་གྲངས་དེ་དགེ་འདུན་གྱི་ཞལ་གྲངས་ 212 ཡོད་གསུངས་འདུག་བ། གཞན་དག་ཚོ་གི་ནང་ལོགས་ལ་དགེ་འདུན་གྱི་ཞལ་གྲངས་གསུངས་ཡོད་མ་རེད། ད་རང་དགོན་པ་གཞན་དག་ཡོད་ས་གཅིག་གཉིས་ཡོད་རེད། ཡོད་ན་ 50 ཐམ་པ་ལྷག་ཡོད་མ་རེད། དེ་དགེ་འདུན་ཞལ་གྲངས་ 212 ཟེར་དུས་ཙང་ནས་དུས་ཡུན་ཐུང་ཐུང་དེ་གི་རིང་ལ་ད་ག་ཚོད་ཀྱི་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། དགོན་པའི་འཕེལ་རྒྱས་འགྲོ་སྟངས་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་དམིགས་བསལ་གྱི་གཟིགས་སྐྱོང་གཅིག་གནང་འདུག་བ། གནང་ཡས་དེ་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་དེ་ལ་འཁྲུངས་པ་དེ་གི་རྒྱུ་མཚན་ད་ག་རེད་མ་གཏོགས་དེ་མ་གཏོགས་གཞན་རྒྱུ་མཚན་ཅི་ཡང་ཡོད་མ་རེད་བ། དེ་གཅིག་རེད། གཉིས་པ་དེ་ལ་ད་དེ་གཅིག་དེ་རེད། གཉིས་པ་དེ་ལ། རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་སྐུ་འཁྲུངས་པ་དེ་ལ་འཁྲུངས་ནས། ཡང་སྲིད་ག་རེ་ཟེར་རེད། ཁྲི་འདོན་གནང་བའི་སྐབས་ལ་དགུང་ལོ་ 15 རེད་ཟེར་ནས་དེ་སྡེ་སྲིད་ཁོ་རང་གིས་གསལ་པོ་བྱས་ནས་གསུངས་འདུག་བ། དེ་ལ་སྡེ་སྲིད་ཀྱིས་ག་རེ་གསུངས་ཤག་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། རྒྱལ་བ་ལྔ་པ་ཆེན་པོ་དེ་ལ་གསང་རྒྱ་གནང་དགོས་ཡག་གི་རྒྱུ་མཚན་དང་སྦྲགས་ནས་འདི་སྡེ་སྲིད་ཀྱི་ཚིག་རེད། གོང་མ་ལྔ་པ་ཆེན་པོའི་བཀའ་དགོངས་དང་སྤྲུལ་པའི་ཆོས་སྐྱོང་རྡོ་རྗེ་གྲགས་ལྡན་གྱི་ལུང་སོགས། ཕྱི་ནང་གསང་བའི་དགོས་པ་ཁྱད་པར་ཅན་ལ་བརྟེན་དགུང་ལོ། ཆོས་ཀྱི་ངོ་མཐོང་འདི། ད་ལྟ་བོད་ནས་པར་རྒྱབ་བཞག་པ་དང་དེ་གྱད་ཀྱི་ནང་ལ་ཡི་གེ་དག་མི་འདུག་ཆོས་ཀྱི་ངོ་མཐོང་ཟེར་བྲིས་ཤག་ཆོས་ཀྱི་ངོ་མཐོང་མ་རེད། ཚེས་ཀྱི་ངོ་མཐོང་རེད། འདི་གྲངས་ཀྱི་མངོན་བརྗོད་རེད་བ། ཚེས་ཀྱི་ངོ་མཐོང་ཟེར་དུས་ 15 ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། དགུང་གྲངས་ཚེས་ཀྱི་ངོ་མཐོང་གསུངས་འདུག་བ། ཚེས་ཀྱི་ངོ་མཐོང་། དགུང་གྲངས་ཚེས་ཀྱི་ངོ་མཐོང་བར་སྦས་པའི་ཚུལ་གྱིས་འགྲོ་བ་བསྐྱངས་པ་རེད། དེ་བར་དུ་སྦས་པའི་ཚུལ་བཞུགས་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་དེ་རེད། དེ་ནས་དེའི་འོག་དེ་ལ་ག་རེ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། 1697 ལ་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་ཨ་ནི་ཁྲི་འདོན་བྱས་པའི་སྐབས། དེ་བར་དུ་ལོ་ 13 གྱི་རིང་ལ་ཨ་ནི་མཚོ་སྣ་ཁུལ་ལ་སྐུ་ལས་ཆེན་པོ་བྱུང་ཡོད་རེད་ཟེར་ནས། མཚོ་སྣ་ཁོངས་ལ་དགུང་ལོ་ 13 བཞུགས་པ་དེ་གསུངས་འདུག་བ། ཨ་ནི་ 13 བྱས། མཚོ་སྣ་ཁོངས་ལ་ 13 བྱས། ཁྲི་འདོན་གནང་བའི་སྐབས་ལ་ 15 ཡིན་ན། ཨ་ནི་འདི་ནས་ཕར་ཕེབས་ཡ་དེ་དགུང་ལོ་ 2 ཡས་མས་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུས་པ་དེ་སྡེ་སྲིད་ཀྱི་དེ་གྱད་ཁུངས་དྲངས་ན་ད་ག་རང་རེད་འདུག་བ། བགྲང་སྟངས་དེ་རེད། དེ་རེད། བྱས་ཙང་དགུང་གྲངས་ 15། 1697 ལ་རྒྱལ་བ་སྐུ་ཕྲེང་དྲུག་པ་དེ། ཨ་ནི་ལྔ་པའི་ཡང་སྲིད་དྲུག་པ་ལ་ཁྲི་འདོན་བྱས། དེ་བྱས་ཚར་བ་རེད། ད་དེ་གི་བྱས་ནས་ཨ་ནི་སྡེ་སྲིད་དང་ཁོ་རང་ཚོ་གི་ཕྱག་རྗེས་རླབས་ཆེན་པོ། ལྷག་པར་དུ་ས་ཁུལ་འདི་ལ་དགོན་པ་དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་གསར་བཞེངས་དང་། ཨ་ནི་རྟེན་སྐུ་གསུང་ཐུགས་རྟེན་གསར་བཞེངས་ག་རེ་བྱས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་དེ་ཁག་གཉིས་རེད། དེ་གི་ནང་ནས་ཆེ་འདི་འདི་རེད། ཆེ་འདི་ད་ལྟ་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དཀར་ཆག་ནང་ལ་ང་ཚོ་གསལ་པོ་ཡོད་རེད། ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དཀར་ཆག་གི་ནང་ལ། ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དགོན་པ་དེའི་སྔོན་ལ། ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དགོན་པ་ཡོད་རེད་བ། འདི་རེད། ཚིག་ཁོ་རང་འདི་རེད། འཁྲུངས་ཁང་རེད་བ། གཏེར་སྟོན་པདྨ་གླིང་པའི་གཅུང་པོ་ཨོ་རྒྱན་བཟང་པོས་མོན་ཡུལ་དུ་དགོན་རྙིང་ག་རེ་ཟེར། རྙིང་དགོན་གསུམ་ཐོག་མར་ཕྱག་བཏབ་པའི་གྲས་ཤིག་ཡིན་པའི་དགོན་པ་གཅིག་ཡོད། དང་པོ་ཡོད་པ་དེ་ཞིག་གསོས་རྒྱ་སྐྱེད་བྱེད་ཡག་གི་ཆེད་དུ། སྔ་མོ་ཡོད་བསྡད་པ་དེ་ཞིག་གསོས་རྒྱ་སྐྱེད་བྱེད་ཡག་གི་ཆེད་དུ། ཨ་ནི་སྡེ་སྲིད་ཀྱི། སྡེ་སྲིད་ཀྱིས་སུ་བཏང་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། དེ་གི་དོ་དམ་ལ་འཕྱོངས་རྒྱས་པ་ལྕོག་ཕུ་མགོན་པོ་རབ་བརྟན། འཕྱོངས་རྒྱས་པ་ལྕོག་ཕུ་རབ་བརྟན་གཙོས་པའི་དེ་གི་ཞིག་གསོས་དོ་དམ་ལ་བསྐོས་ནས། ཨ་ནི་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དགོན་པ་སྔར་ཡོད་དེ་ཞིག་གསོས་རྒྱ་སྐྱེད་བྱས་ཡོད་རེད། ད་ཞིག་གསོས་རྒྱ་སྐྱེད་བྱས་པ་དེ་གི་ནང་ལ་ག་རེ་ཡོད་ཟེར་དུས་འདི་གསུངས་འདུག་བ། འདུ་ཁང་ཐོག་ཚད་གཉིས་རེད་བྱས། རེད་བ། འདུ་ཁང་ཀ་བ་བརྒྱད་ཡོད་པ་བྱས། ཚོགས་ཁང་ཀ་བ་བཞི་ཡོད་པ་བྱས། མགོན་ཁང་ཀ་བ་གཉིས་ཡོད་པ་བྱས། རྒྱལ་བ་དྲུག་པའི་འཁྲུངས་ཁང་བཞུགས་ཁང་། རྒྱལ་བ་དྲུག་པའི་བཞུགས་ཁང་ཟེར་ལབ་ཚུལ་དུས་ཙང་ནས། རྒྱལ་བ་དྲུག་པ་ངོས་འཛིན་བྱས་ཚར་ནས་ཁྲི་འདོན་བྱས་ཚར་བའི་སྐབས་ལ་མ་གཏོགས། གསང་རྒྱའི་སྐབས་ལ་ཡིན་ན་རྒྱལ་བ་དྲུག་པའི་འཁྲུངས་ཁང་བཞེངས་ཀྱི་མ་རེད་བ། གསང་རྒྱའི་སྐབས་ལ་འཁྲུངས་ཁང་། བཀའ་འགྱུར་ཁང་དེ་བྱས། གསང་སྔགས་གསར་མའི་མཆོད་སྤྲིན་ཁང་། དེ་སྔོན་ལ་གསང་སྔགས་རྙིང་མ་ཡིན་ཙང་། གསང་སྔགས་རྙིང་མའི་མཆོད་སྤྲིན་གནང་ས་དང་། གསང་སྔགས་གསར་མའི་མཆོད་སྤྲིན་ཁང་པ་ལོགས་སུ་བྱས་རོགས། ཁྲོམ་ཆེན་ཀ་བ་20་ཐམ་པ། གྲྭ་ཤག་ཁང་མིག་20་ཐམ་པ། དེ་གྱད་དེ་གསར་བཞེངས་བྱས་པ་རེད། དེ་གྱད་དེ་གསར་བཞེངས་བྱས་ཡ་དེ་1697་ནས་1701་གི་བར་དུས་ཡུན་དེ་ལ་ཞིག་གསོས་བྱས་པ་རེད། ད་དེ་གྱད་དེ་ཆ་ཚང་གཏོར་བཤིག་ཕྱིན་ནས་རྒྱ་སྐྱེད་ད་ལྟ་ཡོད་མ་རེད། ཁ་སང་ང་ཚོ་མཐོང་ཡ་དེའི་ནང་ཤུལ་ཁོ་རང་ཡོད་མ་རེད། དེ་གྱད་དེ་རྒྱ་སྐྱེད་གཅིག་བྱས་པ་རེད་བ། རྒྱ་སྐྱེད་གཅིག་བྱས་པ་རེད། ད་དེ་གྱད་དེ་སུས་ཀྱིས་གཏོར་བ་དང་བྱས་པ་དེ་ལ་བཤད་སྟངས་གཉིས་འདུག་ནམ་རྒྱུན་དེ་ཡུལ་མི་ཁག་གི་ནམ་རྒྱུན་ཞལ་རྒྱུན་གྱི་ནང་ལ་གསུང་ཡས་དེ་གི་ནང་ལ་ཇུན་གར་གྱིས་གཏོར་བ་རེད་ཟེར་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཇུན་གར་ཡིན་ན་1717་ནས་20་ཐམ་པའི་བར་གྱི་ལོ་གསུམ་དེ་ཡིན་དགོས་ཀྱི་རེད། ཡིན་ན་དུས་ཡུན་དེ་གི་བར་ལ་ཇུན་གར་གྱི་དམག་དེ་ལ་སླེབས་པ་གཅིག་གི་བྱུང་རབས་ཅིག་རྩ་ནས་འགྲིག་གི་མི་འདུག་དེ་ནི་སྔོན་མ་ང་རང་གིས་དཔྱད་པ་བྱེད་དུས་ཙང་ནས་ཕལ་ཆེར་1731་གི་ལོ་ལ་མི་དབང་ཕོ་ལྷའི་སྐབས་ལ་ཡང་དེ་ནས་མར་བཀའ་ཤོག་དང་། ག་རེ་ཟེར་རེད། སྔ་མོའི་བཀའ་ཤོག་དེ་ཚོ་ལ་རྒྱབ་གནོན་དེ་འདྲ་མང་པོ་གནང་འདུག་བ། ཕལ་ཆེར་དེའི་སྐབས་ལ་མེད་འགྲོ་བསམ་བསམ་ཅིག་དྲན་སོང་། ཅིག་ད་ལྟ་བྱས་ན་ Michael Aris ཀྱི་རྩོམ་དེ་གི་ནང་ལ་1714་རེད་ཅེས་གསུངས་ཤག་དེ་ཕལ་ཆེར་རྒྱུ་མཚན་འདུག 1714་ལ་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གཏོར་དགོས་ཡག་གི་རྒྱུ་མཚན་ལྷ་བཟང་ཁང་གིས་གཏོར་རེད། ད་དེ་14་ཡིན་ན། ལྷ་བཟང་ཁང་གིས་ཨོ་རྒྱན་གླིང་དང་ཨོ་རྒྱན་གླིང་ཤུལ་མེད་བཟོ་དགོས་ཡག་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས། རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་དང་སྡེ་སྲིད་གཉིས་ཀྱི་ག་རེ་ཟེར་རེད། མཚན་ཙམ་གྱི་ཤུལ་ཙམ་ཡང་མེད་པ་ཅིག་བཟོ་ཡག་ལ། ཨོ་རྒྱན་གླིང་ད་ལྟ་གོང་དུ་བཤད་པའི་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དགོན་པ་དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་དེ་ཁྲ་ཏིང་ཏིང་དེ་ཡོད་ན་དེ་ཇི་སྲིད་ནམ་གནས་ བར་དུ་སུས་མཐོང་ན་ཡང་བཞེངས་མཁན་གྱི་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་དང་སྡེ་སྲིད་དྲན་གྱི་རེད་བ། དེ་གི་ཕྱག་རྗེས་དེ་ཤུལ་མེད་པ་ཅིག་བཟོ་ཡག་གི་ཆེད་དུ་གཏོར་བ་རེད་ཟེར་གྱི་དེ་གསུངས་ཤག་དེ་ཕལ་ཆེར་རྒྱུ་མཚན་འདུག་ད་དུས་ཡུན་དེ་དང་མཉམ་དུ་ལ་ད་ལྟ་བཀའ་འགྱུར་བཞེངས་ཡག་དེ་རེད། གཉིས་པ་དེ་དེ་རེད། ད་ངས་ལབ་ཡག་གཉིས་པ་དེ་རེད། དང་པོ་དེ་ཕྱག་རྗེས་ཆེན་པོ་དེ་ཨོ་རྒྱན་གླིང་ཞིག་གསོ་དང་རྒྱ་བསྐྱེད་དེ་རེད། དེ་གྱད་དེ་སུས་བྱས་པ་རེད་ཟེར་ན། ཞིག་གསོ་དང་རྒྱ་བསྐྱེད་དེ་གྱད་སུས་གནང་བ་དེ་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དཀར་ཆག་གི་ནང་ཚིག་གསལ་པོ་བྱས་ནས་གསུངས་འདུག་ག་དེ། དེ་གྱད་དེ་རེད་བ། རྟེན་དེ་གྱད་དེ། དྲུག་པ་ཆེན་པོ་ཉིད་དང་ཟེར་དུས་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་རེད་བ། དེ་དུས་ད་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་ལྔ་པའི་ཡང་སྲིད་དྲུག་པ་པོ་ཏཱ་ལར་བཞུགས་བསྡད་ཡོད་རེད་ད། གསང་རྒྱ་བྱས་ནས་དེ་ཕར་འཁྱམས་བཞུགས་ཡོད་མ་རེད། ད་ལྟ་གསང་བའི་རྣམ་ཐར་ལ་ཕེབས་རྒྱུ་རེད། རེད་བ། དེ་གི་སྐབས་རེད་ད། དེ་གི་སྐབས་ལ་དྲུག་པ་ཉིད་དང་། རྒྱལ་ཡུམ། ཡུམ། སྡེ་སྲིད་བཅས་ནས་ག་རེ་བྱས་ནས་སྡེ་སྲིད་ཞིག་གསོ་རྒྱ་བསྐྱེད་བྱས་པ་ཡིན་ཟེར་དུས་ཆེད་མངགས་གཙོ་བོ་དེ་ཡབ་ཀྱི་དགོངས་རྫོགས་ཡིན་གསུངས་འདུག་བ། ཡབ་ཀྱི་དགོངས་རྫོགས་མཆོད་འབུལ་གྱི་ཆེད་དུ་བཞེངས་འདུག་བ་གཙོ་བོ་དེ། ཡབ་ཀྱི་མཆོད་འབུལ་གྱི་དགོངས་རྫོགས། ད་དེ་ལ་ཡབ་ཀྱི་དགོངས་རྫོགས་མཆོད་འབུལ་གྱི་ཆེད་དུ་བཞེངས་ཡག་དེ་ལ་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་རྟེན་བརྟེན་པ་དེ་གྱད་དང་མཉམ་དུ་ལ་སྐུ་རྟེན་གསུང་རྟེན་ཐུགས་རྟེན་བཞེངས་ཡོད་རེད། དེ་བཞེངས་ཀྱི་འདུག་བ་ནམ་རྒྱུན་ནས། ང་ཚོ་ཚལ་པ་ཁྲི་དཔོན་ཀུན་དགའ་རྡོ་རྗེ་གིས་བཞེངས་པའི་ཚལ་པ་བཀའ་འགྱུར་ཟེར་ཡག་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་དེ་ཕྱིས་ཀྱི་བཀའ་འགྱུར་ཚང་མའི་མ་དཔེར་བྱས་བསྡད་ཡག་དེ་ཚལ་པ་ཀུན་དགའ་རྡོ་རྗེ་ཁོ་རང་གི་ཡབ་གྲོངས་པའི་དགོངས་རྫོགས་ཀྱི་མཆོད་འབུལ་ལ་སྐུ་གསུང་ཐུགས་རྟེན་བཞེངས་པའི་གསུང་རྟེན་དེ་ཡིན་པ། དེ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་འདི་ཡབ་དགོངས་པ་རྫོགས་པའི་སྐུ་རྟེན་ག་རེ་བཞེངས་ཡོད་མེད་གང་ཤེས། གསུང་རྟེན་བཀའ་འགྱུར་འདི་བཞེངས་འདུག་བ། བཀའ་འགྱུར་བྲིས་མ་འདི་རེད། ད་ཕལ་ཆེར་མཆོད་རྟེན་འདི་ཡང་ཐུགས་རྟེན་འདི་ཡིན་གྱི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ད་ལྟ་ཡང་མཆོད་རྟེན་ཕེབས་ཏེ་དངུལ་གྱི་མཆོད་རྟེན་ཅིག་ཡོད་པ། ད་ལྟ་མཆོད་རྟེན་ཕེབས་ཏེ་ཡང་འདི་ཡིན་གྱི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་རོ། བྱས་ཙང་དེ་གྱད་དེ་བཞེངས་མཁན་སུ་ཡིན་པ་འདི་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་རང་དང་ཡུམ་ཟེར་དུས་ཀ་བ་དགོན་པ་ལ་ཡོད་དེ་གཉིས་ཀྱི་བཀའ་འགྱུར་དེ་ད་ལྟ་ང་ཚོ་བཀའ་འགྱུར་བྲིས་མ་དེ་ད་རང་གན་གྱི་ངས་དེ་ཁྲོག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 ་བྱས་ཟེར་བ་བྱས་རོ། དེ་ད་ལྟ་བར་དུ་ང་ཚོས་འདི་བཀའ་འགྱུར་འདི་ཨོ་རྒྱན་གླིང་ནས་ཕེབས་པ་དེ་ཚང་མ་ཡོངས་གྲགས་རེད། ད་རང་གསུངས་པ་གསུངས་སོང་ཨ། ཡིན་ན་ཡང་འདི་བཞེངས་མཁན་འདི་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་དང་རྒྱལ་ཡུམ་གྱིས་ཡབ་ཀྱི་དགོངས་རྫོགས་ལ་བཞེངས་ཏེ་ཡོད་པ་འདི་ཡིན་ན། རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་མོན་ཡུལ་དེ་ལ་སྐུ་འཁྲུངས་མེད་ན། བཀའ་འགྱུར་འདི་བཞེངས་མ་རེད་པ། བྱས་ཙང་འདི་གྱད་དེ་ཚང་མ་ང་ཚོ་ད་ལྟ་དེ་ཚོགས་འདུ་ཚོགས་ཡ་དེ་སུ་གཙོ་བོ་དེ་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་མོན་ཡུལ་ས་ཁུལ་འདི་ལ་འཁྲུངས་པ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་མོན་ཡུལ་འདི་ལ་ཨ་ནི་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོའི་ཕྱག་རྗེས་དངོས་ཤུགས་བརྒྱུད་གསུམ་ནས་ཨ་ནི་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་དག་ལ་ ག་འདྲས་ཅིག་བྱུང་ཤག་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་དེ་སྐུ་དེ་ལ་འཁྲུངས་པ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་མོན་ཡུལ་གྱི་ས་ཆ་འདི་དགའ་ལྡན་ཕོ་བྲང་གི་ཆོས་སྲིད་གཉིས་ཀྱི་ཞབས་འབངས་དུ་ཆུད་ཡ་དེ་རེད། ད་རང་གོང་དུ་གཅིག་གསུངས་སོང་བ། ད་ག་རེད། སོག་པོ་འདི་རྒྱལ་བ་བསོད་ནམས་རྒྱ་མཚོ་དང་ཨལ་ཏན་ཁཱན་གཉིས་མཆོད་ཡོན་ལ་འབྲེལ་བ་དེ་དང་གཅིག་དེའི་སྒང་ལ་རྒྱལ་བ་སྐུ་ཕྲེང་བཞི་པ་འདི་སོག་ཡུལ་ལ་སྐུ་འཁྲུངས་པ་དེ་དང་གཉིས། དེའི་གི་རྗེས་ལ་རྒྱལ་བ་སྐུ་ཕྲེང་ལྔ་པས་ཨ་ནི་སོག་པོ་དེ་མཆོད་ཡོན་འབྲེལ་བ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་བོད་དང་སོག་པོ་གཉིས་དེ་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་གི་ཐོག་ནས་ད་རང་མཚེ་མ་རེད་ཟེར་སོང་ཨ། Twin brother sister རེད་ལབ་སོང་ཨ། གཅིག་པ་དེ་རེད། དེ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་དེ་མོན་ཡུལ་དེ་ལ་འཁྲུངས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ཟེར་ལབ་དགོས་ནི་རེད། བོད་དང་མོན་ས་ཁུལ་འདི་གཉིས་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་གི་ཐོག་ནས་བུ་སྤུན་ཆགས་ཡ་དེ། ཏཱ་ལའི་བླ་མའི་མཚན་གནས་རྒྱུན་འཛིན་གྱི་སྒང་ལ་འཚོ་བསྡད་ཡ་དེ་བླ་མ་འདི་དེ་འཁྲུངས་པའི་སྐུ་དྲིན་རེད། རེད་འདུག་བ། འོ་དེ་ངོས་འཛིན་རེད། ད་སྡོམ་དེ་སྔ་མ་སྡོམ་བྱས་ན་བཀའ་འགྱུར་འདི་སྐོར་དུ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། བཀའ་འགྱུར་འདི། ད་དུས་ཚོད་ཞེ་དྲག་མེད། ང་ཚར་ཚར་སྡོམ་རྒྱག་གི། བཀའ་འགྱུར་ང་ཚོ་འདི་རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་བཀའ་འགྱུར་གསེར་བྲིས་བཅུ་ཙམ་འདུག་བ། ཨ་ནི་ངས་ཏིག་ཙམ་རྐྱང་ཙམ་རེ་ཅིག་བྱས་ནས་འོ་ད་དེ་ཉན་པ་ལ་ས་དེ་མན་ངག་ཏིག་ཙམ་ཡོད་པ་སྐད་ཆ་རེད། ད་ངས་འདི་ལོ་ 20 རྩ་གྲངས་ཅིག་དེ་དུས་ཚོད་བཏང་ཡོད་རེད། ས་ག་ཅིག་སྐུ་ཚེ་ཞུ། ང་ཚོ་དེ་ལ་ད་ལྟ་རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་ཡོད་པའི་བཀའ་འགྱུར་གསེར་བྲིས་འདི་དང་སྐྱ་བྲིས་གཉིས་ཡོད་རེད། རྟ་དབང་དགོན་པའི་བཀའ་འགྱུར་འདི་གསེར་བྲིས་འདི་དང་འདི་གཉིས་སྐོར་ལ་ད་ལྟ་ཡོད་བསྡད་པ་འདི་གཅིག་དེ་དང་ད་ལྟ་ད་དུང་ང་ཚོ་ལས་ཀ་ཏོག་བྱས་འདུག་བསམ་གྱི་འདུག་ང་ཚོར་བ་ཞེ་དྲག་ཡོད། ང་འདི་ལ་ 1989 ལ་ང་དང་པོ་སླེབས་པ་རེད། ང་དང་པོ་དེ་སླེབས་ཡས་དེ་ག་འདྲས་སླེབས་པ་རེད་ཟེར་དུས། 88 ཀྱི་ལོ་ལ་ར་ཇིབ་གྷན་དྷི་ Prime Minister ཡིན་པའི་སྐབས་ལ་རྟ་དབང་ལ་གཟིགས་སྐོར་ལ་ཕེབས་སོང་བ། གཟིགས་སྐོར་ལ་ཕེབས་ནས་ཁོ་རང་གིས་རྟ་དབང་དགོན་པ་གནས་མཇལ་བྱས། ལྷག་པར་དུ་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ནང་གི་བཀའ་འགྱུར་བསྟན་འགྱུར་གྱི་ཕྱག་དཔེ་ཁང་དེའི་ནང་ལ་ཕེབས་ནས་ཁོ་རང་ཞེ་དྲག་གི་ཐུགས་ཞེ་པོ་ཧ་ལས་ཤག་མཉེས་པོ་ཞེ་དྲག་བྱུང་ནས། ཨ་ནི་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ནང་ལ་ཡོད་པའི་སྐུ་རྟེན་དང་གསུང་རྟེན་དང་ཨ་ནི་ཡིག་ཆ་དེ་གྱད་དེ་ག་རེ་རེད་འདུག་ཞིབ་འཇུག་དང་ survey བྱེད་དགོས་ཀྱི་རེད། Evaluation བྱེད་དགོས་ཀྱི་རེད་ཟེར་ནས་ Ministry of Culture གི་ང་ཚོའི་སློབ་གྲྭའི་མངགས་བཏང་རེད། མངགས་ཡོང་རེད། ང་ཚོ་ཟླ་བ་གཅིག་ཡས་མས་གཅིག་གི་རིང་ལ་བཀའ་འགྱུར་དེ་གྱད་དེ་ཚང་མ། བཀའ་འགྱུར་དེ་ཚང་མ་པོ་ཏི་རེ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 ་ཁ་ཕྱེ་ནས་བྱས་པ་རེད། བྱས་ཙང་དེ་དུས་བར་དུ་ད་དྲང་པོར་བཤད་ན་ཕལ་ཆེར་དེ་གི་སྔོན་ལ་ལོ་ 100 སྐོར་གཅིག་གི་རིང་ལ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་བཀའ་འགྱུར་བསྟན་འགྱུར་དེ་ཞལ་ཁ་ཕྱེ་ཡོད་ས་མ་རེད་ལབ་ན་འགྲིག་ས་རེད། ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་འགྲིག་ས་རེད། སྦྱར་ཏེ་འདུག་པོ་ཏི་དེ་ལྷག་པར་དུ་བྲིས་མ་དེ་གྱད་དེ་གསེར་བྲིས་དེ་གྱད་སྦྱར་ཏེ་བཞག་དཀོན་མཆོག་གསུམ་སྦྱར་ཏེ་བཞག་སྐྱ་བྲིས་དེ་གྱད་དེ་གི་དཔེ་རས་དེ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་དེ་འདྲའི་གོང་དུ་བྲིས་པ་ཅིག་འདུག་ད་བྱིན་རླབས་ནི་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། རེད་བ། དེ་རེད། དེ་ནས་བྱས་ནས་ང་ཚོ་ཚང་མ་བསྔོགས་རེད། ཚང་མ་ཕྱི་བདར་བཏང་བྱས་རེད། ཡིན་ན་ད་དེ་དུས་ངས་ survey བྱེད་སྟངས་ནང་བཞིན་བྱས་ན་རེད་བ། ད་དེ་ལ་ཡིག་ཆ་བཀའ་འགྱུར་འདི་གཉིས་ཨུ་རྒྱན་གླིང་ནས་རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་ཕེབས་སྟངས་དེ་རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་ཅིག་ཅ་ཡིག་ཁོ་རང་བཀའ་གཏན་ཅིག་ཡོད་རེད། བཀའ་འགྱུར་འདི་གཉིས། གཉིས་ཟེར་བ་བཀའ་འགྱུར་གསེར་བྲིས་དང་། སྐྱ་བྲིས་འདི་བྱས། དངུལ་གྱི་མཆོད་རྟེན་འདི་གསུམ་པོ་འདི་ཨ་ནི་རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ཅ་དེབ་ཀྱི་ནང་ལ་བྲིས་ནས་གཏན་འཇགས་ཉར་ཆོག་གི་རེད་ཟེར་ནས་བྲིས་ཡོད་རེད། འདི་གནང་མཁན་དེ། བཀའ་ཤོག་འདི་ཚེས་གྲངས་མི་འདུག་དམ་ཕྲུག་གསལ་པོ་མི་འདུག་ང་ཡག་པོ་ཅིག་ངོ་ཐག་ཆོད་མ་སོང་། ཡིན་ནའི་ཕལ་ཆེར་ཕོ་ལྷ་རེད་བསམ་གི་འདུག་ངས་བྱས་ན། ཕོ་ལྷ་མ་རེད། ཕོ་ལྷ་མ་རེད། ད་ལྟ་འདི་གི་སྐབས་ལ་ 1714 གི་ལོ་ལ་ལྷ་བཟང་ཁཱང་གི་སྐབས་ལ་ག་རེ་ཟེར་ན་ཨུ་རྒྱན་གླིང་རྩ་གཏོར་བཏང་། རྩ་གཏོར་བཏང་ནས་དེ་གི་ནང་ལ་ཡོད་པའི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་རྟེན་དེ་ཁ་ཤས་ཅིག་ཨུ་རྒྱན་གླིང་ལ་ཕུལ། ཨུ་རྒྱན་གླིང་མ་རེད། རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་གསེར་བྲིས་དེ་གྱད་ཕུལ། དེ་གྱད་མ་ཡིན་པའི་གསེར་དངུལ་ཆས་དེ་གྱད་དེ་དབུས་ལ་ཡང་གདན་འདྲེན་ཞུ་གི་ཡིན་ཟེར། དབུས་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུས་ཟེར་བྲིས་བཞག་དེ་ནང་ལ། བྱས་ཙང་དེ་ལ་ཕེབས་ཡ་དེ་ 1714 ཡིན་ས་རེད། ཕལ་ཆེར་ཡིན་ས་རེད། ད་དེ་རེད། ད་དེ་ཕེབས་པ་དེ་རྟ་དབང་ཡིག་ཆའི་གི་རྟ་དབང་གི་སྤྲོད་དེབ་ཀྱི་ནང་ལ་ཡོད་རེད། རྟ་དབང་སྤྲོད་དེབ་ཀྱི་ནང་ལ་དེ་འདྲ་གསལ་བཞག་ད་བཀའ་འགྱུར་བྲིས་མ་དེ་རེད་བ། དཔེར་ན་གསེར་བྲིས་དེ་རེད་ད། རྟ་དབང་དགོན་པའི་སྤྲོད་དེབ་ཀྱི་ནང་ལོགས་བྱས་ན་ཨ་ནི་བཀའ་འགྱུར་གླེགས་བམ་སྐྱོན་ཆ་མེད་པ་ 89 དང་སྐྱོན་ཅན་ལྔ་འདུག་གསུངས་བཞག་དེ་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ཅ་དེབ་ནང་གི་ སྤྲོད་དེབ་ཀྱི་ནང་ལ་གསལ་བསྡད་བཞག་ག་རེ་འབྱོར་བ་དེ་རི་སིབ་བྱས་པ་དེ། བྱས་དུས་པོ་ཏི་ 94 ཡོད་དགོས་རེད་བ། 94 ཡོད་དགོས་རེད། ད་ང་ཚོ་ 89 གི་ལོ་ལ་སླེབས་ན་ཨ་ནི་དེ་གྱད་དེ་ཁ་ཅིག་ཕྱེ་ནས་གཅིག་བསྔོགས་ནས་གྲངས་ཀ་ཅིག་བརྒྱབ་ཡོང་དུས་པོ་ཏི་ 86 མ་གཏོགས་མི་འདུག་པོ་ཏི་ 86 མ་གཏོགས་མི་འདུག་རེད་བ། ཨ་ནི་དེ་གི་སྒང་ལ་པོ་ཏི་སོ་སོའི་སྒང་ལ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཕ་གི་གདོང་འཛར་ལ་ཀ་དང་ཁ་དང་བྲིས་ཏེ་ཡོད་རེད་བ། དེ་ནང་བཞིན་བྱས་ན་པོ་ཏི་ 20 རྩ་གྲངས་ཅིག་ཚང་གི་མི་འདུག་དཔེར་ན་འདུལ་བ། འདུལ་བ་དེ་གི་ནང་ལ་ག་མི་འདུག་ང་མི་འདུག་ཅ་མི་འདུག་ཕལ་ཆེར་པོ་ཏི་ཀ་ཁ་ག་མི་འདུག་བྱས་ཙང་འདི་འདྲ་མ་ཚང་བ་ཁ་ཤས་ཤིག་འདུག་ད་རྗེས་མ་ང་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་གཞི་ནས་ 92། 2002 ཡིན་ན་གཅིག་ལ་ཡིན་པ་རེད། དེའི་རྗེས་ལ་ཡོང་དུས་ཨ་ནི་དེའི་བར་ལ་ང་ཚོའི་ report ཕར་ཕྱིན། གཅིག་གཞུང་ནས་གཅིག་བྱས། དེའི་བར་ལ་ཁ་ས་ Lucknow གི་ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་ཁ་ས་ conservation ཁོང་ཚོས་གཅིག་བྱས། གཅིག་ཏོག་ཏོག་ཏོག་བྱས་ཡོད་རེད། དེ་བྱས་ནས་ཁོང་ཚོ་དགོན་པའི་གི་གྲྭ་པ་གཅིག་གཉིས་ལ་ conservation གི་ training རེ་སྤྲད་ནས་ཨ་ནི་རྗེས་མ་བཀའ་འགྱུར་འདི་ཅིག་ཞལ་ཁ་ཕྱེ། སྲིང་བལ་གྱི་ཕྱི་བདར་རེ་བཏང་གནང་ཞིག་བྱས་སོང་རེད་པ། ད་ལྟ་བཞུགས་ཤག་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཏོག་ཙམ་དེ་ལ་པོ་ཏི་དངོས་གནས་ག་ཚོད་ physically ག་ཚོད་དངོས་གནས་འདུག་ཨ་ནི་དེ་གི་དེ་བཞུགས་སྟངས་དེ་ conservation ཁ་སང་དེ་གསུངས་གནང་སོང་ཨ། ནོར་བུ་རང་ལ་ཡོད་དུས་བདག་པོ་སྐྱོན་དགོས་ཡ་རེད་གསུངས་སོང་ཨ། ད་ལྟ་ང་ཚོ་ལ་ཡོད་དེ་ཉིད་འདི་རྗེས་མར་འཕྲོ་བརླག་ཕྱིན་སོང་ན་མི་ལ་མཐོང་དུས་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། སྙིང་རླུང་ལངས་ཡ་རང་རེད། ད་ད་ལྟ་སོ་སོར་ཡོད་པ་བདག་པོ་མ་བརྒྱབ་ན་ conservation བྱེད་སྟངས་དེ་ལ་ཏོག་ཙམ་དགོངས་པ་བཞེས་རོགས་གནང་། ཁ་སང་ངས་མཐོང་སོང་། གསེར་བྲིས་འདི་གཅིག་པོ་ཏི་རེ་རེ་ལ་གླེགས་བམ་རེ་རེ་གི་ལྗིད་ཚད་པོ་ཏི་ཀི་ལོ་ 10 ཡས་མས་ཡོད་རེད། Conservation གི་ common sense ABC རེད། པོ་ཏི་གསུམ་དེ་གཅིག་གི་སྒང་ལ་གཅིག་བཙགས་ན། འོ་དེའི་སྒང་ལ་ཀི་ལོ་ 20 ཐམ་པའི་མར་ནེམ་གི་ཡོད་རེད། ཁ་སང་ཉེ་ཆར་རང་རྒན་ལྷག་རྡོར་ལགས་ང་གཉིས་དེ་ཨིང་ལན་ལ་དཔེ་མཛོད་ཁང་དེ་རྗེས་ཀྱི་ཅ་ལག་ཉར་སྟངས་ conservation བྱེད་དེ་བལྟས་ན་ངོ་ཚ་ཡ་རང་ཞིག་འདུག་དཀོན་མཆོག་གསུམ། བྱས་ཙང་ད་ལྟ་ཁ་སང་པོ་ཏི་གསུམ་བརྩིགས་ཤག་གཉིས་བརྩིགས་བསྡད་ཤག་འདུག་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་སྐྱ་བྲིས་དེ་ཡང་གཉིས་བརྩིགས་བསྡད་ཤག་འདུག Space ད་ལྟ་མེད་ཡིན་གྱི་རེད། I think space བཟོ་ཡ་ཡོད་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་པོ་ཏི་རེ་རེ་ཀི་ལོ་ 10 ཡས་མས་ཡོད་རེད། 10 དེ་གཅིག་སྒང་ནེམ། དེའི་སྒང་ལ་ང་ཚོའི་གི་དེ་གླེགས་ཤིང་ལྗིད་ཁོག་ཆེན་པོ་གཉིས་དེ་ནེམ། དེང་སང་བྱས་ན་གླེགས་ཤིང་འོག་ཏུ་མ་གཏོགས་སྒང་དུ་སྐྱོན་གྱི་མི་འདུག་སྐྱོན་གྱི་ཡིན་ན་སྲབ་སྲབ་སྐྱོན་དགོས་འདུག་ལྗིད་ཁོག་དེ། དེ་ཚོ་དགོངས་པ་བཞེས་རོགས་གནང་རེད་པ། ད་དེ་རྗེས་དེ་རྟ་དབང་དགོན་པས་བཞེས་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་ Department of Culture གིས་གནང་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན་རེད། ག་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་སུ་ཡིན་ན་གཅིག་གིས་དེའི་སྒང་དགོངས་པ་བཞེས་རོགས་གནང་ཟེར་བ། གཉིས་པ་དེ། དེ་རེད། རྟ་དབང་དགོན་པའི་སྐྱ་བྲིས་འདི། སྐྱ་བྲིས་འདི་ཡང་བཞེངས་པའི་སྐབས་ལ། སྐྱ་བྲིས་འདི་ག་དུས་བཞེངས་པ་དེ། འདི་གི་ཁར་ས་འདིའི་སྒང་ལ། ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དཀར་ཆག་སྒང་ལ་ལོ་ཡོད་རེད། 1699 གི་ལོ་ལ། བཀའ་འགྱུར་བཞེངས་ཡས་འགོ་ཚུགས་པ་ཡིན་ཟེར་བྲིས་ཤག་ཨ་ནི་ 700 ཐམ་པའི་ལོ་ལ་ཕལ་ཆེར་ཚར་ངེས་སོ་ཞེས་བྲིས་ཤག་ལོ་གཉིས་ཀྱི་ནང་ཚར་རེད། རེད་པ། ཚར་རེད། ད་དེ་ཕལ་ཆེར་གཅིག་པ་རེད་གསུངས་འདུག་ད་རང་གོང་དུ་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་རྟེན་བརྟེན་པ་དེ་བརྒྱད་དེ་གསར་བཞེངས་བྱས་པ་དེ་དང་མཉམ་དུ་ལ་ཨ་ནི་བཀའ་འགྱུར་དེ་བཞེངས་བཅུག་ཡོད་རེད་པ། བཀའ་འགྱུར་བཞེངས་ཡས་དེ་བརྒྱད་དེ་ད་ནི་རྒན་གྱིས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་རེད། བཀའ་འགྱུར་ཁོ་རང་གི་ནང་ལོགས་ལ་བལྟས་ན་ཡི་གེ་བྲིས་མཁན་ཚང་མ་བྲིས་ཡོད་རེད། གླེགས་བམ་ལ་མཐའ་ཟུར་ལ་ཡིག་བྲིས་པ་ནི་ཨེ་པ་ཡིན། ཡིག་བྲིས་པ་ནི་ཨེ་པ་ཡིན་བྲིས་ཡོད་རེད། ཡི་གེ་བྲིས་མཁན་ཚང་མ་ཨེ་པ་རེད། ད་ཨེ་པ་ནས་ཡིག་བྲིས་བྲིས་དགོས་ཡོད་ན་རྟ་དབང་རང་གིས་སྐད་བཏང་ཐུབ་ཀྱི་རེད་པས། ཨ་ནི་དེ་སྡེ་སྲིད་ཀྱིས་བཏང་ཡོད་རེད་པ། སྡེ་སྲིད་ཀྱིས་བཏང་། སྡེ་སྲིད་དེ་དེ་དུས་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་པོ་ཏཱ་ལ་ལ་ཁྲི་ལ་བཞུགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་གི་འོག་གི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་འགན་འཁྱེར་མཁན་རེད་པ། བྱས་ཙང་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ། ཡབ་ཡུམ། ཨ་ནི་ཡུམ། སྡེ་སྲིད། དེ་བརྒྱད་དེ་གིས་བཀའ་འགྱུར་འདི་ཨེ་པ་གི་ཡིག་བྲིས་པ་བཏང་ནས་བཀའ་འགྱུར་པོ་ཏི་ 100 དང་། ད་དེ་ཁྱད་པར་ཡོད་རེད། འདི་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དཀར་ཆག་ལ་བཀའ་འགྱུར་དེ་དང་མཉམ་དུ་ལ་བཀའ་འགྱུར་པོ་ཏི་ 128 ཡོད་ཟེར་ལབ་ཤག་རེད་པ། རྒྱུད་འབུམ་དང་བཅས་ནས་རེད། བཀའ་འགྱུར་བྱས། བཀའ་འགྱུར་གྱི་མཇུག་ལ་རྙིང་མ་རྒྱུད་འབུམ་བསྡོམས་པས་པོ་ཏི་ 128། རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་ཡར་འབྱོར་བའི་ནང་ལ་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ག་རེ་ཟེར་རེད། སྤྲོད་དེབ་ཀྱི་ནང་ལ་ཡང་པོ་ཏི་ 128 འབྱོར་བྱུང་ཟེར་བྲིས་ཤག་དེ་ཀྱང་བྲིས་ཤག་འདུག་བྲིས་རེད་པ། ཡིན་ནའི་ད་ལྟ་ 103 མ་གཏོགས་ཡོད་མ་རེད། རྒྱུད་འབུམ་ 25 དེ། ད་ལྟ་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ནང་ལ་བཞུགས་མི་འདུག་ད། ག་པར་ཕྱིན་ན་གང་ཤེས་རེད་པ། རེད་པ། དེ་འདྲ་རང་ད་ནང་འཇོག་ཨ་ཡོད་ན་བསམ་བསམ་ཅིག་བྱས་རེད་པ། ད་དེ་རེད། ད་ལྟ་འདི་གཡས་གཡོན་གྱི་དགོན་པ་ཚང་མའི་ནང་ང་འགྲོ་ཡོད་རེད་ད། མ་གི་སངས་རྒྱས་གླིང་ལ་རྙིང་མ་རྒྱུད་འབུམ་པོ་ཏི་ 46 ཡོད། ཡོད་པ། ཨོ་ད་ནས་ང་མཇུག་སྒྲིལ་གི། སྐར་མ། 46 ཡོད། ད་ཁ་སང་དེ་བ་ཅིག་ཏུ་བསམ་གཏན་གླིང་དེ། བསམ་གཏན་མ་རེད་ད་སངས་རྒྱས་གླིང་རེད་པ། མ་གི་སངས་རྒྱས་གླིང་དེ་པོ་ཏི་ 46 ཡོད་རེད། རྙིང་མ་རྒྱུད་འབུམ། ཁ་སང་སངས་རྒྱས་གླིང་གཅིག་བྱས་ནས་ཁར་ས་དགེ་ལུགས་པ་གཅིག་རེད་ཟེར་མཁན་རེད་པ་ཅིག་ལབ་སོང་། ཅིག་འདུག་ནི་རེད་པ། དེ་ཁ་ཁ་རེད་པ། ཨོ་ད་དེ་ཡིན་ན་འགྲིག་ཟེར། ཨོ་དེ་ཡག་པོ་བྱུང་སོང་། དེ་ང་ག་རེ་ཡིན་ན་བསམ་སོང་། དེ་བྱས། དེ་རྗེས་དེ་ད་ལྟ་ལྟ་བ་བདག་པོ་སྐྱོན་དགོས་ཡ་འདུག་རེད་པ། ལྷག་པར་དུ་ང་ཚོ་དེ་ལ་ཡ་གི་སྒང་ལ་ཨ་ནེ་དགོན་པ་གཉིས་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གཡས་གཡོན་ཚང་མའི་ནང་ལ། ག་རེ་ཟེར་རེད། ཉུང་མཐའ་ལ་ཡང་འབུམ། ཨ་ནི་བརྒྱད་སྟོང་། གསེར་བྲིས་འདུག་སྐྱ་བྲིས་འདུག་སྤུས་དག་པོ་ཞེ་པོ་དེ་འདྲ་འདུག་ད་ག་ནང་བཞིན་ཁ་སང་མ་གི་ང་ཚོ་ཁ་ས་ཡུམ་གྱི་ག་རེ་ཟེར་སྐུ་ཞང་ག་རེ་བ། ཨོ་དེ་ལ་ཡང་སྣར་ཐང་བཀའ་འགྱུར་ཐོན་སོང་ཨ། སྣར་ཐང་བཀའ་འགྱུར། དེ་སྣར་ཐང་བཀའ་འགྱུར་དེ་ལས་ཡང་དཔེ་དམིགས་བསལ་དང་དེ་ལས་དེ་ཁ་སང་ཁོང་རང་གསུང་ཡ་བྱས་ན་རྒྱལ་བ་སྐལ་བཟང་རྒྱ་མཚོའི་སྐོར་ལ་གནང་བ་རེད་གསུངས་སོང་ཨ། རྒྱལ་བ་སྐལ་བཟང་རྒྱ་མཚོའི་སྐབས་ལ་སྣར་ཐང་བཀའ་འགྱུར་བཞེངས་ཚར་ཚོད་རེད། དེ་བཞེངས་གྲུབ་ནས་ལམ་སང་དེ་རྟ་དབང་ལ་གཅིག་གནང་འདུག་ཨ། མ་གི་ཡབ་ཡིན་ན་ཡུམ་གྱི་གང་ལྟར་ཡུམ་གང་དེ་གནང་འདུག་ཨ། དེ་ད་རེས་མ་གཏོགས་ང་ཡང་ཧ་གོ་མ་སོང་། རྟ་དབང་དགོན་པའི་ནང་ལ་བཀའ་འགྱུར་ག་བ་འདུག་བསྟན་འགྱུར་ག་བ་འདུག Edition ག་རེ་རེད། འདི་གྱད་འདི་གི་ཐོ་གཞུང་གཅིག་དང་། ཨ་ནི་དེ་གྱད་འདི་གི་ཉར་ཚགས་བྱས་དེ། I think somebody has to take care of that. This is my request. དེ་ཡིན་རེད་པ། ཨ་ནི་ད་ད་ལྟ་བཀའ་འགྱུར་འདི། ང་ཚོའི་ད་ལྟ་ཡོད་མཁན་གྱི་བཀའ་འགྱུར་འདི། ཉམས་ཞིབ་བྱེད་མཁན་ཚོ་ལ། ནང་པའི་གསུང་རབ་དང་ལྷག་པར་དུ་ནང་པའི་བཀའ་བསྟན་གྱི་ལོ་རྒྱུས་སྐོར་དང་བཀའ་བསྟན་སྐོར་ལ་ཉམས་ཞིབ་བྱེད་མཁན་ཡིན་ན་ཞེ་དྲག་གི་གལ་ཆེན་པོ་གཅིག་རེད། འདི་ཁྱད་ཆོས་མི་འདྲ་ཞེ་པོ་ཡོད་རེད་འདིའི་ནང་ལ། བཀའ་འགྱུར་བྲིས་མ་འདི་གི་ནང་ལ། བཀའ་འགྱུར་བྲིས་མ་འདི་གི་ནང་ལོགས་ལ་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་དུས། བཀའ་འགྱུར་དཔར་མ་དང་བྲིས་མ་གཞན་དག་གི་ནང་ལ་མེད་མཁན་གྱི་ཆོས་ཚན་ཡོད་རེད། ཆོས་ཚན་གསུམ་ཙམ་ཅིག་ཡོད་རེད། བཀའ་འགྱུར་དཔར་མ་དང་བྲིས་མ་གཞན་དག་གི་ནང་ལ་ཡོད་པ། འགྱུར་ཁག་ཁག་ཡོད་མཁན་གྱི་ཆོས་ཚན་ལྔ་དྲུག་ཅིག་ཡོད་རེད། དེའི་ནང་ལ། དེ་ནས་བཀའ་འགྱུར་དང་བསྟན་འགྱུར་གཞན་དག་གང་གི་ནང་ལ་ཡང་མེད། བཀའ་འགྱུར་དཔར་མ་དང་བྲིས་མ་གང་གི་ནང་ལ་ཡང་མེད་མཁན་གྱི་རྙིང་མ་རྒྱུད་འབུམ་དང་འབྲེལ་བའི་ཆོས་ཚན་ 60 ཐམ་པ་ཡོད་རེད། ད་རྙིང་མ་རྒྱུད་འབུམ་ང་ཚོ་བདག་པོ་རྒྱག་པར་རྒྱག་མ་རེད་ཙང་དེ་རེད་པ། གོ་ཡ་ཡིན་གྱི་རེད་པ་ང་ཚོ། Of course། ཆོས་ཚན་ 60 ཐམ་པ་ཡོད་རེད་ད། ཆོས་ཚན་ 60 ཐམ་པ་ཡོད་པ་དེ་གྱད་ཀྱི་རྙིང་མ་རྒྱུད་འབུམ་ཁག་ཨེ་ཌི་ཤན་ཁ་ཤས་ཁ་ཤས་ཡོད་རེད་པ། ཁག་མི་འདྲ་ཡོད་རེད། དེ་ཚོ་ནང་ལ་ག་པ་ཚང་མའི་ནང་ལ་ག་པ་ནང་ལ་ག་པ་ཡོད་དེ་གྱད་ཚང་མ་ངས་དེ་བྱས་ཡོད་རེད་པ། བྱས་ན་འདི་གྱད་དེ་མི་འདྲ་ཅིག་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་འདི་གྱད་འདི་དེ་ནང་གོ་འདུག། ག་རེ་ཟེར་རེད་བྱུང་ན། ད་ལྟ་རྟ་དབང་བཀའ་འགྱུར་འདི་ད་ལྟ་འདི་རྒྱ་གར་གཞུང་གི་ད་ལྟ་ག་རེ་ཨིན་ཌི་ཡ་མི་ཤན་རེད་ག་རེ་ཡིན་ན་ཅིག་ཅིག་གྱད་དེ་གི་པྲོ་ཇེཀ་དེ་གི་ནང་ལ་པར་ཅིག་རྒྱབ་ཌི་ཇི་ཊལ་ཅིག་རྒྱབ་རྒྱུ་རྒྱབ་ཡོད་འདུག། དེ་ཡིན་ན་དེ་ད་ལྟ་སྤུས་དག་པོ་ཅིག་དང་ཆ་ཚང་པོ་ཅིག་ཡག་པོ་ཆགས་ཡོད་མ་རེད་གསུང་གི་འདུག། འདི་ང་ཚོ་ཌི་ཇི་ཊལ་ཀོ་པི་ཅིག་བཟོ་ཐུབ་ན་དཔེ་ཡག་པོ་རེད། ངས་དང་པོ་འདི་མཐོང་བ་དེའི་རྗེས་ལ་ཕི་ཟི་ཀལ་སྲུང་སྐྱོབ་བྱེད་ཡག་གི་འདི་ང་ཚོས་བྱེད་ཐུབ་ཡག་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་ན་དེ་གི་ནང་དོན་དེ་གྱད་དེ་ textual content འདི་ preservation བྱེད་ཡག་འདི་བསམ་བློ་འཁྱེར་ནས་ང་ཚོས་ 92 ཀྱི་ལོ་ལ་ང་ཚོ་ཝ་ར་ཎ་སི་ནས་འདི་ཚང་མ་མའི་ཀྲོ་ཕི་ལིམ་བྱས་པ་ཡིན། དེ་དུས་ཊེག་ནིག་མའི་ཀྲོ་ཕི་ལིམ་མ་གཏོགས་ཡོད་མ་རེད། ད་ད་ལྟ་ཌི་ཇི་ཊལ་ཡོད་རེད། Let us do digitalized copy རེད་བ། དེ་ནས་དཀར་ཆག་ཅིག་བཟོས་དང་། དཀར་ཆག་བཟོ་གི་འདུག་ན་ངས་རོགས་པ་བྱེད་དགོས་རེད་བ། ངས་ཀྱིས་ཆ་ཚང་བཟོས་ཚར་བ་ང་ཚོ་ཟིན་བྲིས་ཡོད་རེད། We have to just, let us work together and make a digital copy and བཀའ་འགྱུར and so all the people can know རྟ་དབང་བཀའ་འགྱུར། ད་ལྟ་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། རྟ་དབང་བཀའ་འགྱུར། བཀའ་འགྱུར་སི་ཊ་ཌི་བྱེད་མཁན་ནང་ལ་ངས་ཀྱིས་ཨར་ཊི་ཀལ་དང་པོ་བྲིས་པ་རེད། རྟ་དབང་བཀའ་འགྱུར། They know the རྟ་དབང་བཀའ་འགྱུར། ཡིན་ན་སུ་གཅིག་ལ་ཨེག་སེ་སི་བལ་ཡོད་མ་རེད་བ། Make it accessible རེད་བ། I think these are the few recommendations. I feel very sad. I ག་རེ་ཟེར་རེད། ཨི་མོ་ཤོ་ནལ་ཆགས་སོང་ཨ། དེ་འདྲ་རེད་བ། བྱས་ད་དེ་ནས་སྡོམ་རྒྱག་གི་ཡིན། མཐའ་སྡོམ་དེ་ལ། མཐའ་སྡོམ་དེ་ལ་ད་འདི་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཅིག་ད་བོད་བསྟན་པ་ཆབ་སྲིད་ཟེར་ན་རེད། བོད་འབངས་སྤྱི་གི་བསོད་ནམས་ཀྱིས་མ་ཁྱོག་པ་ཟེར་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན་རེད། ག་རེ་ཡིན་ནའི་རྒྱལ་དབང་དྲུག་པ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་འདིའི་མཐའ་མའི་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར། སྐབས་དེའི་གི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་གནད་དོན་མང་པོ་ཕྱི་ནང་གི་གནས་སྟངས་མང་པོ་ཅིག་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་གི་སྐུ་ཚེ་མཛད་པ་དེ། སྐུ་ཚེ་མཛད་པ་དེ་གང་ལྟར་རྒྱལ་བ་དྲུག་པའི་མཚན་གནས་རྒྱུན་འཛིན་རང་བྱས་ནས་པོ་ཏཱ་ལ་ལ་བཞུགས་ནས་མཛད་པ་བསྐྱངས་ཡ་དེ་མཇུག་སྐྱོང་མ་ཐུབ་པ་དེ་རྒྱུ་མཚན་མང་པོ་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ཕྱི་ནང་གི་རྐྱེན་མང་པོ་ཡོད་རེད། དེ་གི་ནང་ནས་རྐྱེན་ཆེ་ཤོས་དེ་རྒྱུ་མཚན་ཆེ་ཤོས་དེ་གཅིག་དེ་ཐ་མ་བྱེ་མ་དེ་བ་ལ་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་དང་སྡེ་སྲིད་གཉིས་ཀྱི་བར་གྱི་ཐུགས་མཐུན་དམ་གཙང་དམ་ཚིག་དེ་ཞེ་པོ་ཉམས་ཆག་ཕྱིན་ཡོད་ས་རེད་བ། ད་ཁོང་རྣམ་གཉིས་ཀྱི་བར་ལ་ཐུགས་མཐུན་དམ་གཙང་ཅིག་ཡོད་ན། ཕར་ཕྱོགས་ཀྱི་དགྲ་དེ་གྱད་དེ་གིས་ཁ་གཏད་གཅོག་ཡ་དཀའ་ལས་ཁག་ག་རེད། ཁོང་རྣམ་གཉིས་ཀྱི་བར་ལ་ཐུགས་མཐུན་དམ་གཙང་མེད་པ་དེ་ནས་ཨ་ནི་གཞན་དག་ཚོ་ལ་བས་གོ་རྒྱུ་བ་ལ་ཕ་གུ་ཚར་ར་རེད། ད་ག་རེད། དེ་ཆགས་སོང་ཨ། བྱས་ཙང་ཁོང་རྣམ་གཉིས་ཀྱི་ཐུགས་མཐུན་དམ་གཙང་ཞེ་པོ་མེད་པ་དེ་ད་ད་ལྟ་དྲུག་པའི་ག་རེ་ཟེར་རེད། གསུང་མགུར། དེ་གྱད་དེ་ན་ཁ་ཤས་ཀྱིས་ད་དེ་གྱད་དངོས་གནས་གསུང་མགུར་རང་རེད་པས་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། ཁ་ཤས་ནི་ཨ་ཡིན་ན་ཟེར་དཔག་པ་དེ་ཙམ་བྱེད་མཁན་སྣ་ཚོགས་ཡོད་རེད། གལ་སྲིད་དེ་གྱད་དེ་རྒྱལ་བ་རང་གི་གསུང་མགུར་དེ་གྱད་དེ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་རང་གི་གསུང་མགུར་གསུངས་ཡོད་ན། ཨ་ནི་དེ་གི་ནང་ནས་ཤོ་ལོ་ཀ་མགུར་གཉིས་ཅིག་ང་མ་ཅིག་ཀློག་གི་ཡིན་རེད་བ། འདི་གཉིས་དེར་བལྟས་ན་ཨ་ནི་ཁོང་རྣམ་གཉིས་ཀྱི་བར་ལ་ཐུགས་མཐུན་དམ་གཙང་ག་ཚོད་ཡོད་ས་རེད། དེ་ཕལ་ཆེར་མགུར་དེ་ནས་ལམ་སང་ཧ་གོ་ས་རེད་བསམ་གྱི་འདུག། མགུར་དེ་འདི་རེད། སྡེ་སྲིད་མགུར་དེ། སྤྲིན་པ་ཁ་སེར་གཏིང་ནག། སད་དང་སེར་བའི་གཞི་མ། བན་དེ་སྐྱ་མིན་སེར་མིན། སངས་རྒྱས་བསྟན་པའི་དགྲ་བོ། དེ་སུ་ལ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད་ད། སུ་ལ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། སྡེ་སྲིད་མ་གཏོགས་འགྲོ་ས་མི་འདུག་བ་དེ། བན་དེ་སྐྱ་མིན་སེར་མིན། སྡེ་སྲིད་མ་གཏོགས་འགྲོ་ས་མི་འདུག་བ། ག་རེ་ཟེར་ན། ཁོང་རྣམ་གཉིས་ཀྱི་བར་ལ་དེ་བྱས་དང་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་ཡང་སྡེ་སྲིད་ཀྱི་ཐུགས་ལ། སྡེ་སྲིད་ལ་ག་རེ་ཟེར་རེད། སྡེ་སྲིད་སྤྱིར་བཏང་ནས་འཇོན་པོ་རེད། ཆབ་སྲིད་ཀྱི་འཇོན་པོ་རེད། ཡིན་ནའང་ཁོ་རང་གི་མཛད་སྤྱོད་བསྐྱངས་སྟངས་གཅིག་གི་ཐོག་ལ་རྩ་བ་ནས་མ་འོས་གཅིག་ཡོད་རེད། ཁ་སང་མ་གི་ལ་ཁ་སང་སྡེ་སྲིད་ཀྱི་སྐུ་པར་ག་རེ་ང་ག་བར་ཨུ་རྒྱན་གླིང་རེད་ག་བར་འདུག་བ། དེ་ན་འདུག་བ། གྲྭ་ཆས་དམར་སྐུ་ལ་མཆོད་བསྡད་འདུག་བ། འདུག་བ། ཨ་ནི། རྡོ་བི་བི་ག་མ་ལི་ཁའི་ག་ཚོད་རེད། སྤུ་ག་ཚོད་རེད། ཨ་ནི། ལྷ་སའི་ཁྲོམ་གྱི་ནང་ལ་ད་ག་ཚོད་ག་ཚོད་རིལ་ཚར་ཡོད། དེ་རེད། མཆོད་པ་དེ་འཁྱེར་ནས། ཨ་ནི། གདན་སའི་མཁན་པོ་ཡན་ཆོད་སྐུ་ཕྱག་ཕུལ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ལབ་ཀྱི་འདུག་བ། དེ། ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ། simple person དེ་གིས་མཐོང་ན། ག་རེ་ཟེར་གི་རེད། གང་ཞིག་གསེར་གྱི་རི་ལ་བསྙེས་བྱས་ན་དེའི་འདབ་ཆགས་གསེར་དུ་འགྱུར་བྱས་རེད་བ། ཨ་ནི། མཐོང་ཡས་དེ་དེ་རྐྱང་རྐྱང་ཅིག་མཐོང་བསྡད་ཡོད་ན། དེ་གིས་ effect འགྲོ་གི་མ་རེད་པས། འགྲོ་དང་འགྲོ། གཅིག་རྒྱུ་མཚན་དེ་རེད། ད་དེ་ནང་བཞིན་དེ་སུ་ལ་ཟེར་འདུག་ཟེར་ན། དེ་ལ་ཟེར་གི་འདུག་བ། སྡེ་སྲིད་ལ་མ་གཏོགས་འགྲོ་ས་མི་འདུག་བ། ད་དེ་འགྲོ་བ་གཅིག་པོ་མ་རེད། དེ་གི་བྱས་དེ་ལ། ས་བཅུའི་དབྱིངས་སུ་བཞུགས་པའི་དམ་ཅན་རྡོ་རྗེ་ཆོས་སྐྱོང་ཟེར། མཐུ་དང་ནུས་པ་ཡོད་ན་བསྟན་པའི་དགྲ་བོ་སྒྲོལ་དང་ཟེར། ད་ག་ཚོད་རེད། དོན་དག་ཡིན། སྡེ་སྲིད་བསད་ཤོག་ཟེར་ལབ་དགོས་དེ་དེ་རེད་ད། དེ་འདྲས་ད་འདི་གཉིས་གཉིས་འདི་དངོས་གནས་དྲང་གནས་གསུང་རྩོམ་འདི་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་རང་གི་གསུང་རྩོམ་ངོ་མ་ཡིན་ན། ག་རེ་ཟེར་ན་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་ལས་གཞན་པའི་སྐད་ཆ་འདི་ལབ་མཁན་ཡོད་རེད་ད། ད་དེའི་སྐབས་ལ་རེད་བ། candidate མང་པོ་ཡོད་རེད། རེད་པ། སུས་ལབ་ཟེར་བས་ཟེར་ན། ཡིན་ན་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་རང་གིས་འདི་གསུངས་ཡོད་ན། ཨ་ནི་དེ་གིས་ཁོང་གཉིས་ཀྱི་བར་གྱི་ཐུགས་མཐུན་དམ་གཙང་ག་ཚོད་ཅིག་ཡོད་ས་རེད། དེ་ཧ་གོ་ཡ་རེད། ཨ་ནི་དེ་མེད་པའི་རྐྱེན་གྱིས་ཨ་ནི་རྗེས་ཀྱི་མཛད་པ་བསྐྱང་ཐུབ་མ་ཐུབ་པའི་དེ་གྱད་མཛད། དྲུག་པའི་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོའི་མཛད་པ་འདི། དེ་གིས་བྱས་ནས་ལྔ་པའི་རྒྱལ་བའི་མཛད་པ་བསྐྱང་མ་ཐུབ་པའི་དེ་གིས་རྒྱལ་བ་སྐུ་ཕྲེང་དྲུག་པ་སྐུ་ཐོག་གཅིག་གི་འཕྲིན་ལས་དེ་ཁྱད་པར་མ་རེད། དེ་གིས་བྱས་ནས་དགའ་ལྡན་ཕོ་བྲང་གི་ཆོས་སྲིད་ལ་གྱོང་ཆེན་གནོད་སྐྱོན་ཆེན་པོ་ཕྱིན་ཡོད་རེད་ད། ད་དྲུག་པ་ནས་རྒྱལ་བ་སྐུ་ཕྲེང་ 13 བར་དུ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་ག་སོགས་སྐུ་དབང་ཆ་ཚང་ཡོད་དེ་ཉིད་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་ཐུགས་འགན་བཞེས་ཐུབ་མཁན་སུ་འདུག་གཅིག་གཟིགས་དང་། རྒྱལ་བ་སྐལ་བཟང་རྒྱ་མཚོ་ཐ་མཇུག་དེ་ལོ་བདུན་ཙམ་རེད། དེ་ཡང་ཕོ་ལྷས་གང་བྱས་རེད་ཅི་རེད། བརྒྱད་པ་ཕྱག་སྦྲེལ་འདུག་བ་མཉམ་དུ་ལ། ཨ་ནི་དགུ་པ། 10 པ་གཅིག་དེ་ལྟར་མེད་པ། 13། དེ་ཚང་མ་ལ་ཤིས་པ་ཕྱིན་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ད་དེ་གྱད་དེ་སྡོམ་ར་བ་ཞིག་དེ་འདྲ་རྒྱག་རེད། དོབ་ར་དུས་ན་ད་ལྟ་ང་ཚོ་རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་ཡོད་བསྡད་པའི་བཀའ་འགྱུར་འདི་གྱད་འདི་གི་དཀར་ཆག་བཟོ་དགོས་ཡོད་ན་རེད། འདི་གྱད་འདི་ I think ང་ཚོ་ preservation གི་ཐོག་ལ་ conservation གི་ཐོག་ལ་ང་ཚོ་ཏན་ཏན་གཅིག་གནང་དགོས་འདུག་རེད་པ། ཨ་ནི་ལྷག་པར་དུ་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ང་ཚོ་རྟ་དབང་གླིང་གི་འདི་གི་ནང་ལ་ལྷག་པར་དུ་དགོན་པ་དང་དེ་གྱད་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་སྐུ་རྟེན་གསུང་རྟེན་ག་རེ་འདུག་ཐོ་ཅིག་ཡོད་ན་དཔེ་ཡག་པོ་ཡོང་ས་རེད་པ། ཨ་ནི་དེ་གྱད་འདི་གི་ preserve བྱེད་ཐུབ་ཡས་ཉར་ཚགས་བྱེད་ཐུབ་ཡས་དེ་ཅིག་ཡོད་ན་དཔེ་ཡག་པོ་ཡོང་ས་རེད་བསམ་སོང་། ད་དེ་ང་རང་ག་རེ་ཟེར་ན་འདི་ང་ཚོར་བ་དེ་འདྲ་སྐྱེས་སོང་། ག་རེ་ཟེར་ན་ང་འདིར་ཐེངས་བཞི་པ་རེད། ང་ད་རེས་འདི་པར་དུ་འགྲོ་བསྡད་པ་རེད་མ་གཏོགས་སྔ་མོ་འདིར་སླེབས་ན་ནི་ཚང་མ་དགོན་པ་ཁག་དང་དེ་གྱད་སྐོར་ར་རྐྱང་རྐྱང་རྒྱག་བསྡད་རེད། ཡང་ན་ད་དགོན་པའི་དཔེ་མཛོད་ཁང་དེ་ནས་ཉི་མ་ཉིན་གང་དེ་དཔེ་ཆ་མཉམ་དུ་ལྗིད་ཁོག་ཆེ་ཆེ་བར་ཇོ་རིན་པོ་རོགས་པོ་དེ་གླེགས་བམ་དེ་ཡར་བཀྱག་མར་བཀྱག་དེ་འདྲ་རེ་ཞིག་བསྡད་པ་རེད་པ། ཟེར་དུས་ཙང་ནི་དཔེ་ཆ་དེ་གྱད་དེ་དང་སེམས་ཐག་ཉེ་བོ་རེ་ཆགས་རེད་པ། སྙིང་རྗེ། ཁོང་ཚོ་ལ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་འཇམ་པོ་རེ་བྱེད་མཁན་ཕུར་ཕུར་རེ་བཏང་མཁན་ཅིག་བྱུང་ན་ཡག་པོ་ཡོང་ས་རེད་བསམ་སོང་། དེ་འདྲ་རེ་ཚོར་བ་ཅིག་སླེབས་སོང་ཨ། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། རྒན་ལགས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ངའི་དྲི་བ་དེ་རྒན་བྱམས་པ་བསམ་གཏན་ལགས་ཡིན། ཨ་ནི་རྒན་བྱམས་པ་བསམ་གཏན་ལགས་ད་གིན་ཐ་སྙད་ཅིག་བེད་སྤྱོད་བཏང་སོང་། ད་ལྟ་དེ་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དགོན་པ་དེ་གཏོར་མཁན་དེ་ཕལ་ཆེར་ལྷ་བཟང་ཡིན་པ་ཞིག་ལ་ངོས་འཛིན་ཞུ་གི་འདུག་ཨ། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ཨ་ནི་དེའི་དུས་སུ་ལ་སྡེ་སྲིད་དང་སངས་རྒྱས་ག་རེ་ཟེར་བ་རེད། ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་གི་མཛད་པ་དེ་འདྲའི་ཤུལ་ཙམ་ཡང་མེད་པ་བཟོ་ཡས་ཀྱི་ཨ་ནི་དེ་འདྲའི་གི་ཆ་ཞིག་ཡོད་པ་སོང་ཙང་དེ་རེད་གསུངས་སོང་ཨ། ཡིན་ན་ཡང་རྗེས་ལ་ད་ལྟ་ཨ་ནི་དེའི་ནང་གི་སྐུ་དང་དེ་འདྲའི་མང་པོ་ཞུ་ཡས་ཀྱི་ཨ་ནི་རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་ཡང་ཕུལ་རེད་གསུངས་སོང་ཨ། དེ་སོང་དུས་རྟ་དབང་དགོན་པ་དེ་ཡང་ཨ་ནི་སྡེ་སྲིད་སངས་རྒྱས་རྒྱ་མཚོ་གི་ཨ་ནི་བཀའ་དགོངས་གཞིར་བཟུང་གི་བཟོས་ཡོད་དུས་དེ་ལ་ཤུལ་ཙམ་ཡང་མེད་པ་བཟོ་ཡས་ན་དེ་ཡང་མེད་པ་བཟོ་དགོས་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་དེ་ག་འདྲ་རེད་པ་ཞིག་ན། དེ་ང་གཉིས་དེའི་གོ་བརྡ་འཕྲོད་མི་འདུག་ཁྱེད་རང་། ངས་འདི་ལབ་པ་རེད་པ། རྟ་དབང་དགོན་པ་མ་གི་དེ་ག་ས་ཨོ་རྒྱན་གླིང་དེ། 1697 གྱི་རྗེས་ལ་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་ལྔ་པའི་ཡང་སྲིད་དྲུག་པ་ཁྲི་འདོན་བྱས་ཚར་བའི་རྗེས་ལ་ཨ་ནི་སྡེ་སྲིད་དང་ ཡུམ་དང་ཁོང་རྣམ་ཚོ་གིས་ད་ཡབ་ཀྱི་དགོངས་རྫོགས་ཀྱི་མཆོད་འབུལ་གྱི་ཆེད་དུ་ཨ་ནི་མ་གི་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དགོན་པ་སྔ་མ་རྙིང་པ་ཡོད་པའི་ཞིག་གསོ་དེའི་ཞིག་གསོ་དང་ཨ་ནི་རྒྱ་སྐྱེད་ཀྱི་ཆེད་དུ་བཟོས་པ་ཡིན་ཙང་འདི་ད་ཆ་ཚང་མ་གི་བཟོ་ཡས་དེ་ཡང་ཡབ་ཀྱི་དགོངས་རྫོགས་ཀྱི་ཆེད་དུ་བཞེངས་པ་རེད། བཞེངས་མཁན་དེ་ཡང་གཙོ་བོ་རྒྱལ་བ་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ། ཨ་ནི་དེ་དང་མཉམ་དུ་ལ་རྒྱལ་བའི་ཡུམ། ཨ་ནི་དེ་དང་མཉམ་དུ་ལ་སྡེ་སྲིད་དེ་གྱད་དེ་གི་མཚན་གནས་ཅན་མཚན་དེ་གྱད་དེ་གི་ཕྱག་རྗེས་ཀྱི་བཟོ་འདྲ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ཕྱག་རྗེས་ཡིན་ཙང་ད་མ་གི་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གི་དགོན་པ་དེ་གྱད་ཁྲ་ཏིང་ཏིང་ག་ཚོད་བསྡད་ཡོད་པ་དེ་སྲིད་དུ་ཨ་ནི་ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་ཟེར་ཡ་ཅིག་བྱུང་པ་དང་ ཨ་ནི་ཁར་སོ་རེད། དེ་གིས་དེ་དགོན་པ་དེ་གྱད་ཞིག་གསོ་བྱས་ཡོད་ཙང་དེ་གྱད་དེ་སུ་ཡིན་ན་མཐོང་ཐལ་ཡ་རུ་ཅིག་དང་དྲན་ཐལ་ཡ་ཅིག་ཡིན་ཙང་དེ་མི་ཡོང་ཡའི་ཆེད་དུ་ཨ་ནི་དེ་མར་ཤུལ་མེད་བཏང་པ་རེད་ཟེར་ནས་དེ་ཁོ་གིས་གསུངས་ཤག་ད་ལྟ་ Michael Aris གསུངས་ཤག་ཕལ་ཆེར་ངས་བྱས་ན་ལོ་དུས་དེ་དུས་ཚོད་ལྷ་བཟང་ཁང་གིས་གཏོར་ཡོད། གལ་སྲིད་དེར་ candidate གསུམ་རེད། ལྷ་བཟང་ཁང་གིས་གཏོར་ཡོད་དང་། ཇུན་གར་གྱི་གཏམ་དཔེ་སྲོལ་རྒྱུན་བཤད་པ་ནང་བཞིན་ཇུན་གར། ཇུན་གར་ཡིན་ན་ 17 ནས་ 20 བར་དེ་ཡིན་གྱི་རེད་པ། དེ་མ་གཏོགས་གཞན་ཇུན་གར་ཡོང་དགོས་ཡོད་མ་རེད་པ། དེ་གཉིས་གཉིས་ཀྱི་ནང་བྱས་ན་ probability བསམ་བློ་བཏང་དང་ common sense ཀྱི་ཐོག་ནས་བསམ་བློ་བཏང་ན་ག་གི་སུས་ཀྱིས་གཏོར་ས་རེད། ལྷ་བཟང་ཁང་གི་ན་ཚ་དེ་སྡེ་སྲིད་ལ་ཡོད་རེད། ཚངས་དབྱངས་རྒྱ་མཚོ་ལ་ཡོད་རེད། མ་གཏོགས་ག་རེ་ཟེར། རྟ་དབང་དགོན་པ་ལ་ལྷ་བཟང་ཁང་གི་ཐད་ཀར་དེ་ཡོད་མ་རེད། ག་རེ་ཟེར། སྙིང་ནད་དང་ན་ཚ་དེ་ཡོད་མ་རེད། བྱས་ཙང་རྟ་དབང་ཨོ་རྒྱན་གླིང་གཏོར་བའི་ཞོར་ལ་རྟ་དབང་དགོན་པ་གཏོར་དགོས་ཡ་གི་ལྷ་བཟང་ཁང་ལ་རྒྱུ་མཚན་སུ་ཡོད་མ་རེད་པ། དེ་རེད། དེ་དེ་འདྲ་རེད་བསམ་འདུག་ཨ་ནི་ད་དུང་དོན་དག་བྱས་ཏེ་རེད། ང་ཚོ་གྲོས་བྱེད་ཆོག་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་བསམ་འཆར་དང་དྲི་བ་གཅིག་བཀོད་ཡ་རྒན་བྱམས་པ་བསམ་གཏན་མཆོག་ལ་ཡིན། ད་ལྟ་རྒན་ལགས་ཀྱིས་ཨོ་རྒྱན་གླིང་དགོན་པ་ཉམས་ཆག་ཡང་ན་གཏོར་ཆག་སྐོར་གསུངས་པ་དེ་ 1714 ལོ། རྒན་ལགས་ཀྱི་ལུང་འདྲེན་དེ་ Michael Aris བརྒྱུད་ནས། ང་རང་གི་ཡང་ཉམས་ཞིབ་དང་དེབ་ནང་བྱས་པ་ན་འབྲུག་གི་སྡེ་སྲིད་ འབྲུག་རབ་རྒྱས་ཟེར་གྱི་འདུག་ཁོ་རང་གི་དུས་འགྱངས་ལོ་དེ་ 1707 ནས་ 1719། དེ་འདྲ་སོང་ཙང་ལྷ་བཟང་ཁང་གིས་དེ་འབྲུག་དང་མོན་ཕྱོགས་ལ་ཡ་དམག་རྒྱག་གནང་ཡ་དེ་ཁོ་རང་གི་ཡང་ང་རང་གི་བསམ་ཚུལ་ལ་ཡ་ཨོ་རྒྱན་གླིང་དགོན་པ་དང་ཡང་རྙིང་མའི་གི་ཆོས་བརྒྱུད་ཙམ་མ་ཡིན་པ་བྱས་སྐབས་སུ་བབས་པའི་འབྲུག་གི་སྡེ་སྲིད་ ཨ་ནི་གི་ས་རྒྱ་སྐྱེད་བཏང་ཡ་གི་འཆར་གཞི་བཟོ་ཡ་དེ་གི་ཁ་ཕྱོགས་ལ་ཡ་ལངས་ནས་ཡ་དམག་བཏང་བ་ཅིག་དེ་འདྲས་ཅིག་གསན་ཡོང་གི་འདུག་ལྷ་བཟང་ཁང་གིས་འབྲུག་ལ་དམག་རྒྱག་པའི་ལམ་ཞོར་ལ། འོ་རེད། དེ་ལ་གོ། ལགས་ལགས། ཨ་ནི་ད་ལྟ་དེ་ཁ་སང་ཡིག་ཆ་རྙིང་པ་ཞིག་འདུག་མེད་ད། ལགས་ལགས་ལགས། རྒན་འབྱུང་གནས་ཚང་ལགས། ཡིན་ན་ཡང་ལམ་ཞོར་དེ་ལྷ་བཟང་ཁང་གཏོར་རྟ་དབང་བརྒྱུད་ནས་ཕྱིན་ནས་ཨ་ནི་དེ། འོ་རེད་གོ། ལགས་ལགས། ཁོ་རང་གི་དུས་ཚོད་ཤ་སྟག་ནང་ལས་ཅིག་འདུག་རེད་གོ། ལགས་ལགས། ལྷ་བཟང་ཁང་ནང་ གང་ལྟར་རེད། དེ་རེད། ལྷ་བཟང་ཁང་གིས་དང་པོ་ནས་ཁོ་ལྷ་བཟང་ཁང་ཆེད་མངགས་དེ་གཅིག་གཏོར་རེད། དེའི་གྲ་སྒྲིག་གཅིག་པུ་མ་རེད། ཕ་ཡི་ན་གྲ་སྒྲིག་དང་པོ་དེ་འབྲུག་པ་རེད། འབྲུག་པའི་ཁ་ལ་དམག་རྒྱབ་པའི་སྐབས་ལ་རྟ་དབང་ཕྱོགས་ནས་རེད། ཚིག་ཁོ་རང་ད་ག་རེད། རྟ་དབང་ཕྱོགས་ནས་དམག་སྣ་དྲངས་པའི་སྐབས་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་ལམ་ཁ་ལ་ཁེལ་གྱི་རེད་པ། ལམ་ཁ་ལ་ཁེལ་བ་ཡིན་ཙང་ཞོར་དུ་གཏོར་བ་རེད་བྱས་རེད། ཟེར་ནས་དེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ད་ལྟ་དེ་ལ་ཐུག་ང་རང་ཚོ་དུ་མ་གྲོས་བསྡུར་བྱེད་དུས་ 714 ལ་ལྷ་བཟང་ཁང་གིས་དེ་གཏོར་ཡ་དང་། ད་ལྟ་ཡང་དེ་ཨ་ནུ་ལགས་གསུངས་ཡ་ནང་བཞིན་བྱས་ན་དགོན་པའི་རྣམ་འགྱུར་གསུང་རྒྱུན་ལ་བྱས་ན་ཇུན་གར་གྱི་དེ་རུ་ཞེ་པོ་རང་ཁྱད་པར་ཡོད་མ་རེད། ལྷ་བཟང་ཁང་ཡང་བཤད་སྟངས་གཅིག་བྱས་ན་ལྷ་བཟང་ཁང་ཡང་ཇུན་གར་ཁོངས་གཏོགས་རེད། ཨོ་རོད་ཚོ་པ་བཞིའི་ནང་ཇུན་གར་རེད་པ། ཨོ་རོད་ཚོ་པ་བཞིའི་ནང་ཇུན་གར་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་དེ། དེ་གི་ད་བོད་པའི་ད་རང་མདོག་ཁ་པོ་མ་རེད། ཡིན་ན་དེ་ཞེ་པོ་རང་ཁྱད་པར་མེད། དེ་གཉིས་གཅིག་རེད་བསམ་འདུག་གང་ལྟར་ 714 ཡང་ན་ལྷ་བཟང་ཁང་གི་མ། ཡང་ན་ 717 ནས་ 20 བར་གྱི་ཇུན་གར། གང་ལྟར་ད་དུས་ཡུན་དེ་གི་སྐབས་ལ་མ་གཏོགས་གང་ལྟར་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ཙམ་ད་གཏོར་བཤིག་འགྲོ་ཡ་དང་ཉམས་ཆག་འགྲོ་ཡ་དང་གཏོར་ཡ་དང་། དེ་གཅིག་བྱས་ན་ད་ལྟ་དགོན་པའི་ནང་རྟ་དབང་དགོན་པའི་ནང་ལ་ཡི་གེ་འདི་ ཡི་གེ་འདི་ཡང་ཅིག་ལྟ་གི་ཡིན་ཟེར་ནས་གོ་སྐབས་ཅིག་རག་ན་རེད་པ། ཡི་གེ་འདིའི་ནང་ལ་ག་དུས་སྤྲད་པ་ག་འདྲས་སྤྲད་པ་ཚང་མ་བྲིས་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་དེའི་སྒང་དུ་ལོ་ཚིགས་འདི་ཟེར་བ་ལོ་ཚིགས་མི་འདུག་ཐེལ་ཙེ་དེ་ཡང་ཐེལ་ཙེ་ཅིག་ཡོད་ཡིན་ན་མེད་ན་ཅིག་འདུག་ད་གང་ལྟར་བཀའ་ཤོག་ཅིག་ཡོད་རེད། གཅིག་བྱས་ན་ཡང་བསྐྱར་དེ་ག་ཅིག་བལྟས་ན་ཡིན། མ་མང་མགྱོགས་པོ་མགྱོགས་པོ་མགྱོགས་པོ་རེད་པ། ང་དཔེར་ན་ཡང་བསྐྱར་ད་ལྟ་བཀའ་ཤོག་དེ་ཅིག་མཐོང་ན་གཅིག་བྱས་ན་ཡང་། ཨ་ལེ། བཀའ་ཤོག་དེ་ཡང་བསྐྱར་ཅིག་མཇལ་ན་གཅིག་བྱས་ན་ང་ཚོ་ལ་ཡང་དེ་ནས་ clue ཏོག་རག་སྲིད་པ་རེད་པ། དེ་ཞིབ་འཇུག་བྱས་རེད། དོན་དག་ལྷ་བཟང་ཁང་ཡིན་དང་ཇུན་གར་ཡིན་དེ་གཉིས་གཅིག་ད་ཡིན་དགོས་རེད་པ། ད་ རྒན་ལགས། ང་རང་ད་རང་མུ་མཐུད་ནས་ད་རང་བསམ་འཆར་མདོར་བསྡུས་ད་རང་ཡིན། ཞྭ་སྒབ་པའི་གི་བོད་ཡིག་གི་བོད་ཀྱི་སྲིད་དོན་རྒྱལ་རབས་ནང་ལས་ཨ་ནི་ 1714། ཨ་ནི་ Luciano Petech གིས་ 1972། དེ་འདྲས་སོང་ཙང་ Michael Aris ཀྱི་ལུང་འདྲེན་འདི་ཨ་ནི་ John Ardussi། Luciano Petech ཨ་ནི་ཞྭ་སྒབ་པ་ལ་གཞི་བཞག་ནས་ཨ་ནི་ 1714 རང་ཅིག་ཨ་ནི་ ཐག་ཉེ་བ་ཞིག་འདུག་དེ་ག་ནང་བཞིན་རྒན་ལགས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་རེད། ཡང་བཀའ་ཤོག་འདི་ལ་ཡང་ལོ་ཚིགས་དེ་གཟིགས་ཡའི་གོ་སྐབས་བྱུང་བ་ན་ཁ་གསལ་བ་དང་ཡག་ག་ཆགས། ལགས་ལགས། ཐུགས་རྗེ་གནང་།